Babe, I took you in and I showed you love, oh, and I thought you were here to stay. Na me nimpo, na me nimpo, saa na girl is here to play. The way you sit down, go gaga. The way you run and panic, I dey feel fire. I dey feel fire. Saa na maka fa saa mebɛfie. Adɔfo bi ka yɛ a mentie wɔ sene sɛ. Rakye hwɛ ne yie, na ɔbaa wei deɛ ɛnyɛnyɛ. Saa na maka fa saa mebɛfie. Adɔfo bi ka yɛ a The way you sit down on it, I dey go gaga. I dey go gaga. The way you wine and pan it, I dey go fire. The way you sit down on it, I dey go gaga. I dey go gaga. The way you wine and pan it, I dey feel fire. On se connaît, à mon avis. Mais pourquoi, bébé, tu me fais souffrir? Tu sais que pour toi, je suis prêt à tout donner. Bébé, je t'aime. Mais voilà, tu m'as fait saigner. Tu m'as fait pleurer. La gola m'a pas loupé. Bébé, je t'aime. Hey, tu m'as fait saigner. Tu m'as fait saigner. Ati tu la gola m'a pas loupé. Hey, yeah. I am here. I am here. I am. Yeah, no pemie bɛgye fi ne sɛ dɛma no pemie so krɛ dɛ ɔlutu kwan sharp. Na ɔbɛ na nkran no so abɛdwa abɔdo. Wagye wɔ nyinaa ne bu fiafia dua kɛse no aso so wagye wɔn nso so aka ho. Ghana. What goes around, come around. What come around, surely will go around. Whether you make a man cash, cash and put in a over the baba, that way you will frown. That way you will sit and cry. You remember the things we did for love. Kumati, Toboneto, Asese Boko, I'm happy to do, but I do not. A quick, quick, come with a come, come, don't tell her. It's a no man. So, who can I say? When push your door, change one. And yeah, wow, one day, one day, wash up. Hey. Hey, hey, hey. Eza Nzema Kotoko Media, me alɔvolɛma, egya mɔ nee ɔmɔ mɔ. Ɛnɛ kenle Ɛdɛnkɛma Nyamenle ne adaworoma, yɛzia yɛyia bieko. Na mɔɔ fane COVID-19 ne anwo la, ngehilelɛ ɛlɛkɔ zo, folɛdulɛ ɛlɛkɔ zo, yɛdeɛ dɔɔnwo ne a yɛlɛnea kɛ yɛbabɔ yɛ nwo bane, mɔɔ mgbanyima mɔ se yɛyɛ la yɛbanea na yɛayɛ. Na ɛnɛ Nzemama yɛbɔ sui, yɛze kɛ ɛnɛ Dwɛkɛ, ɔle Anyinaseɛ gua. Menli dɔɔnwo ne aba a, yemɔti Nzemama yɛbɔ yɛwula Anyinaseɛ gua ne anu. Na yɛ diema mɔɔ wɔ Anyinaseɛ la yeziezie ɔ nwo yewie. Na meka yɛkɔ gua ne anu yɛbizabiza mraalɛ mɔ, yɛkulo kɛ yɛnwu kɛ ngehilehilelɛ mɔɔ ɛlɛkɔ zo la, Nzema ne ɛhane. Yɛ maame mɔ, yɛ mediema mɔ, yɛ wɔfa, yɛ maa mɔ, kɛzi bɛfa yɛ. Anzɛɛ bɛde ngehilelɛ ne abo bɛlɛfa bɛayɛ gyima, anzɛɛ menli mɔ bie mɔ wɔ ɛkɛ ne a bɛtɛtele ɔ bo. Yemɔti saa amaa yɛanwu la, saa yɛbizabiza menli mɔ a, yɛbanwu kɛ ngehilelɛ mɔɔ ɛlɛkɔ zo la bɛde ɔ bo, anzɛɛ bɛtɛtele ɔ bo. Na zɛhae program ye ka mɔɔ yɛlɛyɛ la, live broadcast mɔɔ yɛ nee vi Anyinaseɛ ɛlɛba la, yɛ diema ko bɛfɛlɛ ye Nana Bomo, aka Facebook duma bɛfɛlɛ ye Maame Yaba. Yemɔ yɛɛ ɛva gyimadi ne anwo kakɛ, mekile kɛ credit mɔɔ ɛhane fa yɛ avolɛ. Na ɔ nee zɛhae mraalɛ mɔ amuala, yɛbizabiza bɛ, mraalɛ mɔɔ bɛwɔ gua ne anu, maame nee wɔfa mɔɔ bɛwɔ gua ne anu, yɛamaa yɛanwu kɛ yɛdayɛ Nzemama mɔ ngehilelɛ mɔɔ ɛlɛkɔ zo la, yɛde ɔ bo anzɛɛ yɛtɛtele ɔ bo, anzɛɛ ɔdi kɛ mgbanyima mɔ bɛkɔ zo bɛyɛ ngehilelɛ mɔ bɛmaa menli mɔ te ɔ bo la. Yɛ diema raalɛ Maame Nana Bomo, aka Maame Yaba, ɛkɔ Facebook a, bɛfɛlɛ Genevieve Yaba. Yemɔ yɛɛ yeva zɛhae gyimadi ne anwo kakɛ. Ɛdawɔ noko ɛbahola wɔasponsor gyimadi ne kakra. Ɛhye manzi kulɛ a, ɔdi kɛ yɛbɔ yɛwula gua ne anu na yɛnea kɛ yɛ maame mɔ, menli mɔɔ bɛvi nwiazo ɛha bɛba la, ngehilelɛ ne bɛde ɔ bo anaa bɛtɛtele ɔ bo, ninyɛne bie ɔwɔ ɛkɛ mɔɔ ɔdi kɛ yɛkɔ zo yɛyɛ. Ɔdi kɛ yɛkɔ zo yɛyɛ more videos wɔ Nzema nu, azinli azinli yɛfa yɛkɔ WhatsApp yɛmaa bie anyia bie, anzɛɛ ɔdi kɛ yɛkɔ azua zo, anaa boni yɛɛ ɔdi kɛ yɛyɛ a. Yemɔti saa yɛkɔ menli mɔ anwo ɛhane yɛ nee bɛ tendɛ a, yɛbanwu kɛ bɛde ɔ bo anzɛɛ bɛtɛtele ɔ bo a. Meka na meaha bieko kɛ zɛhae program ne, live broadcast from Anyinaseɛ Market, yɛ diema raalɛ Genevieve Yaba, aka Nana Bomo, mɔɔ wɔ Europe maanle nu la, yemɔ yɛɛ yeva zɛhae gyimadi ne anwo kakɛ. Ɔlua ye moalɛ zo yɛɛ ɛnɛ yɛbahola yɛawɔ Anyinaseɛ gua ne anu. Na yɛ diema Enoch, yɛbizabiza mraalɛ nee menli kɔsɔɔti mɔɔ bɛwɔ gua ne anu la, yɛ diema nrenyia mɔɔ ɔfa gyimadi ne yeavi Anyinaseɛ yeava yeara, yeawolo gua ne anu ɔ nee mraalɛ mɔ nee mrenyia mɔ adendɛ la. Bɛfɛlɛ Enoch Anyinaseɛ, yɛɛ ɔlɛ YouTube channel, mebava ye link ne meado ɛkɛ na wɔaclick, wɔafollow ye, na ɛdawɔ noko wɔasubscribe to ye channel ne na wɔaboa ye. Nzemama yɛyɛ kɛ anrɛɛ yɛfa gyimadi ne yɛkɔ yɛayɛ ye live wɔ yɛ YouTube channel ne azo. Na yɛnwu kɛ menli dɔɔnwo ne ala bɛnlɛ YouTube account, yɛɛ menli dɔɔnwo ne ɛtɛsubscribele. Mɔɔ yɛlɛsɛlɛ a le kɛ yɛlɛsɛlɛ Nzema kɔsɔɔti mɔɔ bɛwɔ Facebook, Nzema kɔsɔɔti mɔɔ bɛwɔ social media la kɛ ɛlɛ YouTube account a, bɔ mɔdenle a le kɛ bɛasubscribe to Nzemama yɛ YouTube channel ne. Ɔboalekɛ ninyɛne dɔɔnwo ne a wɔ ɛkɛ ne a, yɛhyia ezukoa mɔɔ yɛfa yɛayɛ. Saa yɛkola yɛgrow yɛ YouTube channel ne a, ɔdwu certain level a, yɛbahola yɛanyia ezukoa ekyi yɛava yɛabɔ boa. Kɛkala saa ɔba kɛ yɛwowula azua nu, debie biala mɔɔ yɛbayɛ la, ɔ muala kɔsɔɔti le ezukoa asɛm. Menli mɔɔ yɛfɛlɛ bɛ Nzema la, bɛlɛsacrifice bɛ time. Sɛbe yɛ diema Enoch mɔɔ ɔwolo Anyinaseɛ gua ne anu a, tɛ kɛ bie a ɔwɔ ɛkɛ ne asa ɔnlɛ ye debie ɔnyɛ, yemɔti yɛɛ ɔwolo gua ne anu a, ɔle tu ho akyɛ gyima yɛɛ ɔlɛyɛ a. Na saa ɔsɛkye mekɛ, na eza yeazɛkye credit yeaboka nwo a, ɛnee ɔha adwenle dɔɔnwo ne a. Yemɔti ɔdi kɛ yɛdayɛ yɛbɔ mɔdenle a le yɛprovide credit yɛfa yɛmaa bɛ. Kɛmɔ ɛnɛ yɛ diema Maame Yaba, Genevieve Yaba, saa ɔfa kakɛ mɔɔ ɔfa zɛhae kakɛ la. Saa ɔba kɛ Kule ne yɛkɔ Anyinaseɛ, anzɛɛ Folɛ yɛkɔ Ahonle zo a, debie biala mɔɔ ɛlɛ ahokpalɛ mɔɔ ɛkulo kɛ ɛboa Nzema maanle la, ɛbahola wɔado me nwolɛ a le ye, na saa credit bie a wɔado yeamaa mediema mɔɔ bɛbadu bɛ nwo bɛazie ɛkɛ, kɛ bɛahɔ saa kɛ Nzema azua mɔ azo, bɛanwu kɛ ngehilele mɔɔ ɛlɛkɔ zolɛ la, ɔ muala kɔsɔɔti. Yɛ Nzema maanle ne anu yɛdayɛ yɛ ɛdeɛ, na yɛlɛbɔ yɛ nwo bane, bie a mɔɔ ɔdi kɛ ɔlɛsɛlɛ a. Kɛmɔ kenle menganle la, egua nwo akɛsɛlɛ zɔ a, ɔnle debie mɔɔ bɛfa bɛdi nwo ha, ɔnle asɛlɛ kɛkɛ, na mmom ɔdi kɛ ɛnwulɛ bɛ. Na ɛdawɔ ɛsa nzule ɛfa ɛsie wɔ deɛ nwo. Na mebava, mediema Enoch bavɛlɛ me, na ansaana mefa edwɛne ko meava meapa ɛ nuhua kala na yɛava gyimadi ne yɛava yɛara. Edwɛne mɔɔ yɛava yɛabɔ gyimadi ne abo la, ɔvi yɛ diema nrenyia Dr. Pablo, yemɔ yɛɛ ɔbɔle zɔhane edwɛne ne a. Menli mɔɔ bɛrale bɛle menli 10 ne nu, yɛtɛnyia menli 20 a, menrɛva gyimadi menrɛha zo. Ɔboalekɛ gyimadi kɛ wɔmɛlɛka la, kɛkala wɔ nwo ne, na saa ɛba na saa bie wɔannyia menli dɔɔnwo a, ɛnee wɔayɛ koonwu. Yemɔti mediema bɛra zolɛ, egya kulo Nzema ɛwɔ zo, mediema Genevieve Yaba ɛwɔ zolɛ. Mediema bɛwɔ zo, mɔɔ bɛrale, mediema bɛwɔ zo kɔsɔɔti, meda bɛ ase. Maame Yaba, meyɛ wɔ mo kɛ wɔva gyimadi ne anwo kakɛ, Nyamenle ɛyila wɔ somaa ne ala. Yemɔti maa yɛva edwɛne ko, ɛwɔ zo a, mebazɛlɛ kɛ ɛbashare, wɔalike. COVID-19 ngehilele ɛlɛkɔ zo. Anaa ɛwolo yɛ Nzema maanle nu a, ngehilele ne kɛzi ɛlɛkɔ ye, yɛ maame mɔ bɛde ɔ bo anzɛɛ bɛtɛtele ɔ bo. Yeka debie mɔɔ ɔle ahyia asɛm mɔɔ medɔ ne medame. Mɔɔ ɔdi kɛ yɛkola yɛnwu kɛ ngehilele ne kɛzi mɔɔ ɛlɛkɔ ye la, kenle Nyamenle adale ɔmaa yɛrabɔ ɔ nuhua, kenle Yalɛ ne. Yɛrahanle kɛ yɛkpondɛ kɛ Nzema mgbanyima, yɛ DCEs, yɛ MPs, yɛ ministers, yɛ arelemgbunli, nana mɔ, awulae mɔ, nee yɛdayɛ muala ne, yɛkpondɛ kɛ yɛnwu ngyehyɛleɛ mɔɔ bɛva bɛgua adenle nu. Yalɛ ne yɛyɛ live video ne a. Ɔvi Yalɛ dedee mɔɔ badwu ɛnɛ la, yɛ diema nrenyia bahwe nuhua yeamaa yɛanwu kɛ egya tɔma. Yɛ diema nrenyia bahwe nuhua yeamaa yɛanwu kɛ mɔɔ ɛhɔdwu la. Saa yɛyɛ zɔhane video la, anzɛɛ edwɛkɛ mɔɔ yɛha la, ɔguale nzule nu, mgbanyima mɔɔ de zo agya kɛ yɛbɛdu. Kɛkala, kɛkala ɛwolo Nzema azua mɔ azo, ɛbanwu nzenzaleɛ bie. Anaa yɛ menli mɔɔ ɛbɛlabɔ la nu, ɛbanwu nzenzaleɛ bie. Yɛ diema bava zɛhae update ne ava yeamaa yɛ. Yemɔti mediema, memmɔ edwɛne ko na menva mediema ne memmra. Yɛ diema nrenyia Enoch Anyinaseɛ, yemɔ yɛɛ Eleazer, ɔlɛboa yɛ na yeawolo gua ne anu, ɔ nee mraalɛ mɔ adendɛ, na ɛnɛ ɛhye ɔdaye ɔbayɛ gyimadi ne a. Yemɔti mefɛlɛ, ma, yemɔti yɛ diema Enoch, yɛkendɛ kɛ yɛ diema Enoch bavɛlɛ yɛ na yeabɔ mɔdenle ala na mraalɛ mɔɔ bɛwɔ gua ne anu la, yeabɔ mɔdenle ala na ɔ nee bɛ adendɛ, na yɛanwu, yɛadie yɛavi bɛdabɛ mumua ne bɛ nloa anu. Na yɛnwu kɛ ɛyi. Kyeame a ɔnnim asɛm ka ɔse Nana wasom a. Yemɔti mɔɔ sɛ yɛ diema Enoch ka fa maanle ne yɛfa bɔ yɛ fi Nzema ne ha ne, ɛnee debie mɔɔ hyia. Tɛ me yɛɛ megyinla ɛkɛ na meaha. Ɛyi, ngɛkyerɛ, ngɛkyerɛ. Me diema, ɛyi, Thomas, mebavɛlɛ wɔ nzinlii. Mekɛ wɔ ɛvɛlɛ, mebavɛlɛ wɔ nzinlii. Maa menlea kɛ me sa baha Enoch na yɛava Anyinaseɛ ɛdeɛ yɛabɔ yɛ nwo, bie a, mavolo me ala nya. Yeah, hello. Yeah, ɛbava. Yeah, ɛte me ne o, ɛte me ne? Hello. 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 Yeah, ɛte me ne o? Yeah, sɛ nea na sɛ WhatsApp line ne ɛnrɛyɛ a, anzɛɛ kɛ ɛbavɛlɛ regular line. Yemɔti, okay, melɛfa wɔ meado live, melɛfa wɔ meado zo live, wɔade o, yemɔti, debie a mɔɔ kɛ la, wɔamaa me nwo ahɔ, wɔade o. Hello. Ɛhɛɛ, na mɔɔ lumua la, yoo meba, mɔɔ lumua la. Hello, me diema Enoch. Hello. Hello. Okay, fɛlɛ me, fɛlɛ me wɔ regular line. Meka na meazuzu bieko kɛ yɛ diema Genevieve Yaba, a.k.a. Nana Bomo. Yemɔ yɛɛ yeva zɛhae program ne anwo kakɛ a. Call 37 mɔɔ yɛyɛ wɔ Anyinaseɛ gua ne anu, ɔdaye. Ye ezukoa, ye du ɔ ti anwo ezukoa, yeva yehɔ mɔɔ bɛfa bɛayɛ zɔhane gyimadi ne a. Yɛ mediema Nzema ha mɔɔ, yɛ mediema mgbavolɛ mɔɔ bɛwɔ Nzema mɔɔ bɛlɛfa report bɛvi Nzema bɛava bɛarɛlɛ yɛ la, sɛ debie bie a le ndua bɛ kakɛ. Ɔle tu ho akyɛ gyima yɛɛ bɛlɛyɛ a, nanso bɛfa bɛ mekɛ. Na eza bɛava bɛ ezukoa bɛadɔ credit bɛaboka nwo, yɛnrɛhwɛ yɛnrɛnlea bɛ, bɛdabɛ mɔti bɛnrɛva bɛ mekɛ, eza bɛnrɛva bɛ ezukoa noko bɛnrɛdɔ credit. Yemɔti sɛ ɛwɔ zo na sɛ ɛdawɔ noko ɛkulo kɛ ɛboa, me diema. To Nzema mra yɛnrɛnlea. Na mɔɔ ɔle biala wɔahola wɔava sɛ credit, sɛ 20 Ghana cedis o, sɛ 30 Ghana cedis o, sɛ 10 Ghana cedis o, sɛ 5 Ghana cedis o. Bie mɔɔ di kɛ yɛfa yɛso bɛ gbene a ɔbaboa. Hello, Enoch. Yeah, ɛwɔ line ne azo, yemɔti bɔ mɔdenle na maa yɛhɔ. Mekɔ bɛkyɛlɛ me, Miss Badem Ngane bieko a. Ɛnɛ, eza ko yɛwɔ Anyinaseɛ gua ne anu kɛzi yɛ nee bɛ ɛlɛtendɛ, yɛgyi Anyinaseɛ gua ne anu yɛ nee bɛ ɛlɛtendɛ a. Ɛkɛ yɛ nee bɛ hwehwɛle nkɔmɔ, anaa kɛ yɛ nee bɛ hane, yɛ nee mɔɔ ano ɛkɔ zo wɔ Nzema Anyinaseɛ kɛzi la, ɔfale gua ne, concern about ewule ne mɔɔ ɛra la. Na anoma anzi me nee assemblyman bɔ bɛlɛdi nkɔmɔ, na ɔkile kɛ bɛva some rubbers bie, anaa kɛ bɛ nneɛma kɔbubu a ɛwɔ ɛdendɛ. Mɔɔ bɛva some rubbers nee sanitizers nee soap. Mɔɔ bɛzizie gate ne anloa, anaa kɛ each of the gate mɔɔ wɔ Anyinaseɛ gua ne anu a, ayi, anloa, anloa muala. But mɔɔ yɛva Hello. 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 Hello, Enoch. Maa me nkate na avɛlɛ bieko. Sɔ duma bɛze network ne ɔyɛ a. Ɛyɛ a ɛyɛ basaa, yemɔti bɛbabɔ mɔdenle ala na bɛnyia alagye bɛamaa yɛ network. Kɛ bɛduma bɛze la network ne ɔyɛ a, na ɛyɛ basaa. Yɛ diema Enoch, nea ɔwɔ line ne azo, ɔlɛfa update ne amaa yɛ, line ne ande angɔ, noko ɔgyi zo noko, na ɔtendɛ a mende, yemɔti ɔbavɛlɛ bieko na yɛadoa edawɔ ne azo, yemɔti ɛwɔ zo a mebazɛlɛ kɛ bɛnyia abotane na wɔavoa amaa yɛ, duma yɛze yɛ network ne ɔyɛ a. Edwɛkɛ bie a, zolɛ gyinalɛ ne ɔyɛ ɔ na aze. Adenle noko wɔ ale. Hello. Yeah, tendɛ, tendɛ. Hello, tendɛ. Hello, mekpa wɔ kyɛlɛ, ɛte me ngane o? Ɛhɛe, ɛhɛe, ɛhɛe. Tendɛ. Tendɛ, tendɛ, na mete wɔ ngane. Okay. Me Kwacha. Meda me nɔfo, ɛnɔ ka me tendɛ. Ɛhɛe, tendɛ. Ɛla. Na kaka me yɛ fɛ. Tendɛ, yɛwɔ Aiyinasi. Yɛwɔ Aiyinasi gua nu, kaka yɛ fɛ tendɛ. Kama kɛlɛ yɛ ha yɛ la. Yɛ, ɛkɛ ne ba ne dɛ, ɔfa ne, ba tendɛ mɔɔ lɛ di wiade ma. Na yɛ la ne tendɛ, ne kɔsɔ ɛhye ne, yɛbiza biza yɛ bi. Mɔɔ sɛ ɔmba kaka na yɛbie la prevent kɛ ewule ne, yɛbi. Na ɔhanle kɛ ɛba, ɔkua kɛ ɛti fɔ, ɛbɛ. Ne ɛnu, ɛma, ido. Isi wɔ akɛ ido ti sɛ bi na mɔɔ le hand soap ne yɛɛ sanitizers ne, ka mɔɔ ba bi each of the gates ne mɔɔ ɔbɔ na se. Ɛgɛ gɔne la mba kɛ yɛnwu difference wɔ nu a. Because bɛ print like 50 percent na kɛ. Yɛnyɛ na dɛm yɛ so. Yɛnyɛ na ne ahodoɔ ne bɛ print wɔ nu a as banners. Bɛbɔ each of the gates ne anloa. Mɔɔ ɛla kɔ di kɛ ne. Yɛ ɛla hɔ most of the amɔ ka na kɛ. Mediema alafoɔ, mebazɛlɛ kɛ bɛbanyia abotane bɛamaa yɛ line, nyɛma ne network ne gyinla zo na. Aiyinasi amaneɛbɔlɛ ne mɔɔ ala yɛ diema Enoch ne ɛlɛba la. Yemɔti bɛbanyia abotane bɛamaa yɛ network mɔɔ de yɛnyia nwolɛ abotane a mɔmɔ. Ɔnrɛyɛ boɛ, yemɔti ɔwɔ kɛ yɛnyia network ne anwo abotane. Ɛkɔ ɛkɛ a, ɔlɛ try kɛ ɔbavɛlɛ regular line, ɔlɛ try kɛ ɔbavɛlɛ WhatsApp, yemɔti biala mɔɔ ɔbayɛ dekɔ la, yɛkpondɛ kɛ yɛnwu kɛ Nzema ne ɛhane, yɛ maanema mɔ, yɛ mediema mɔ. Ngehilɛ mɔɔ ɔkɔ zo la, yɛde ɔ bo, yɛde ɔ bo a, yɛlɛfa yɛayɛ gyima na kɛ. Kɛzi mɔɔ deɛba ne yɛde la azo, ɛhane ala yɛ tete a. Yemɔti yɛ diema Enoch ɔbava yɛ update ne ava yɛavɛlɛ na kakye mɔɔ kɛ zɛhae gyima di ne. Yɛ diema ralɛ Genevieve Yaba, AKA Nana Bomo, yemɔ yɛ Ɛvanwolɛ Kaka. Yɛ diema nrenyia ne noko mɔɔ ɔdaye noko ɔlɛboa yɛ amaa yɛsa ha zɛhae, yɛlɛ ɔdaye noko bɛfɛlɛ Enoch. Ɔdaye noko yebɔ mɔdenle kpalɛ zo. Mekɛ dɛmɔ aleɛhye la, debie mɔɔ yɛlɛ ɔtɛ yɛlɛ, because ɔlɛkpondɛ kɛ ɔba line ne azo. Hello. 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 Kɛnkɛn menli mɔɔ bɛgyi nwo ɛkɛ la kɛ bɛyɛ, bɛnyia aze kyi wɔ, na ɛzɔ ne ɔbɛlele yɛ mɔɔ ɛkɛ la ne wɔ. So ade. Enoch. Hello, Enoch. Mɛba, mɛba. Hello. Hello? Yeah, tendɛ, tendɛ, ne yɛte wɔ nganeɛ. Tendɛ. Hello? Yeah, Enoch, tendɛ. Network, network ano te hɔ, na ama ano ɛka. Kɛmɔ kɛ ne bɛhwehwɛ ne nkɔmɔ wɔ, ɔfa Aiyinasi gua ne, anaakɛ measures mɔɔ yɛfa, yɛba prevent, anaakɛ mɔɔ ne bɛba gua la, measures mɔɔ yɛfa, anwondolɛ ne bɛfa ba prevent kɛ zɛhae anwondolɛ bɛnnyia bie la. Ninyɛne mɔɔ akee ne bɛbobɔ zo la, kɛkala assemblymen, anaakɛ assemblymen sane mɔɔ bɛwɔ Aiyinasi sua, ɛbɔ mɔdenle, ɛnee Honourable Armah Kofi Buah, wɔ ɛnɛ dɛ, mɔɔ bɛ provide sanitizers, wɔ kɛ samina, bɛzie each of the gates ne mɔɔ ɔwɔ Aiyinasi gua ne anu la. Aside that noko, ɛza bɛ print some safety precautions, anaakɛ measures mɔɔ yɛfa zolɛ a, anaakɛ adenle mɔɔ yɛfa zolɛ a yɛnnyia anwondolɛ ne bie la. Anaakɛ bɛ print wɔ banners zo mɔɔ bɛhye gate ne anloa, mɔɔ bie a mɔɔ bɛtweke biala, ɔbɔ, na ɔbanwu ye kɛ these are the measures taken, ne Honourable Armah Kofi Buah. Yeah, apart from that noko, kɛkala fa sua zo a, I think Honourable Armah Kofi Buah, ɛnɛ 3 days today, wɔahyɛle sanitizers wɔ town ne anu amuala, starting from Ellembelle, wɔahyɛle sanitizers, ɔwɔ maa ne citizens ne dɔɔnwo a, mɔɔ dɔɔnwo a ɛnyia bie, mɔɔ noko ɛnyia bie, but amuala anu yɛɛ kɛkala ɔnrɛka ɔnle politics debie, mɔti mɔɔ wɔannyia bie la, ɔnle debie mɔɔ bie ɛkɛ ne a bɛyɛ nyiyimu. Apart from that, ne kɛkala kɔ, menli mɔ. Bɛkumanyiɛ ne, hairdressers mɔ ne, menli mɔ bie anaakɛ menli gyima ekuu ekuu ngyikyi ngyikyi ne a, wɔnam kpɔhɔle kɛ mɔɔ bɛ provide sanitizers ne, zɔhane samina ne, ana ne, bɛ provide, mɔɔ bɛlɛ wɔ. Hello, bɛte me nganeɛ o? Yeah, mete wɔ nganeɛ, aha, na ɔpepɛ zo noko, tendɛ. Ɔbayɛ a fɛlɛ me regular, ɔde fɛlɛ me wɔ regular line ne a. WhatsApp ne, ɔyɛ a ɔpepɛ, ɔyɛ a. Okay, okay, mede, mede. Fɛlɛ me wɔ regular line. Yeah, mekpa wɔ kyɛlɛ. Okay. Bɛmaa yɛkendɛ yɛ diema nrenyia Enoch. Ɔmaa yeavɛlɛ me. Mɔti, mebazɛlɛ kɛ bɛmaa yɛnyia abotane ne a. Yɛnyia abotane a ɔbayɛ se. Na Ghana network boni a ɔle ayi kpalɛ? Ɔbɛdamɔ Ghana network mɔɔ ɔyɛ gyima all fast la, ɔyɛ mɔɔ mimi na mekpondɛ zɔhane chip ne abo zo. Wow. Yɛkendɛ yɛ diema Enoch yeamaa yeavɛlɛ, ɛnga kɛ mebava edwɛkɛ noko mapɛ nu a. Line mɔɔ yɛbava yɛanyia gyima ɛkɛ ne, ɛnee ɔse number ne, bɛnwu wɔ phone ne. Tɔnɔ mɔɔ network ne, ɔyɛ very low. Nenya Kwame Kyika Kula, wɔaboka gyimadi ne, yɛ diema Kwaw Asua Ama. Medie mebava ka meyɛ bɛ muala kɔsɔɔti akwaaba, meyɛ bɛ muala akwaaba. Me like ne me diema Enoch maa me avɛlɛ me na yɛadoa gyimadi ne azo. Yɛkɔ from hɔ, because mene debie maa, maa bɔ dwane a. Because message, yɛkɔ fɛlɛ me ɔma. Mɛba o, mɛba. Mene debie. Hello, Enoch. Hello. Yeah, ɛfɛlɛ regular. But tendɛ, tendɛ. Toa zolɛ. Yeah, toa zolɛ, toa zolɛ, toa zolɛ, ɛnee bɛte wɔ nganeɛ. Hello, toa zo, toa zo, ɛnee bɛte wɔ nganeɛ, toa zo. Mɔti kɛkala concern about schools deɛ ne mɔɔ yɛyɛ la, kɛkala kɛmɔ form 3 ma na kɛ, kɛkala ne me ne wɔ ɛkɛ ahɛlɛ sɔnea ne mɔɔ le form 3 ma mɔ la, kɛmɔ bɛhwe bɛ mekɛ bɛhɔ bɛ nyunlu la ati kɛ ma kɛkala schools mɔɔ bɛdabɛ bɛnzua ne, bɛ break ye ekyi mɔɔ kɛkala bɛnzua ne, bɛde sua. Mɔti kɛkala ne, ɔba Aiyinasi anaakɛ Nzema kɛ a, Aiyinasi per se bɔbɔ ne mekola meka kɛ kɛkala ne, bie ɛlɛ prevent kɛ anwondolɛ ne, ɔnrɛnzua ne, ɔnrɛhɔ ɔ nyunlu, bie ɛlɛ prevent kɛ anwondolɛ ne ɔkɔdabɛ kɔ nzua ne, ɔnrɛnyia bie, because ɛ debie ɛlɛ create panic to the community ne. Mɔti MP anaakɛ assemblymen mɔɔ bɛwɔ Aiyinasi la ɛlɛbobɔ mɔdenle kɛ they will educate the citizens. Na debie ko mɔɔ kɛkala ɔha me ekyi maa le kɛ local FMs mɔɔ bɛwɔ Nzema Aiyinasi kɛzɛ ne la, anaakɛ bɛnlɛ bie a alarm bie mɔɔ ɔkola bɛ educate menli ne mɔɔ wɔ bie a community ne anu. Yemɔ yɛɛ kɛkala debie mɔɔ kɛkala ɔha me adwenle a. Ɔba bie ɛkɛ ne a, sanitizers mɔɔ kɛkala zɛ ne, bɛva la gua ne anu la, menwu kɛ ɔlɛboa. Mɔɔ menli dɔɔnwo ne ala bɔbɔ, akee mɔɔ mete bɔbɔ, menwu kɛ menli dɔɔnwo ne ala use sanitizers mɔɔ bie ɛlɛwolo market ne anu a, ɔlɛ use bie a, ɔkɔ kɔ ba a, ɔ nzi ne, ɔlɛ use a. Yoo, yemɔti, Enoch, ɛwɔ ɛkɛ o, ɛte me nganeɛ? Mekpakyɛ mewɔ ɛkɛ. Aha, na yemɔti kɛkala ɛkɔ Ɛnyaseɛ gua ne anu a, yɛ dɛdɛnla ne, kɛkala bɛse yɛwo yɛ sa o. Yɛbahola bɔbɔ a, ɛkɔ abulokyima ne anu a, bɛbɔ mɔdenle ala bɛahyɛ menli nkuran kɛ saa ɛnlɛ debie titili bie a yɛdɛnla sua nu, mɔɔ le abulokyi te Ghana ne ɛha ye o. Yɛɛ bɛlɛkile kɛ yɛ nee menli, yɛmaa menli yɛ nee awie mɔ tendɛ a, yɛdɛdɛnla ne yɛgyinla nu, mmamaa yɛkua yɛ nwo ɛleka ko. Mɔɔ kɛkala ɛha yɛ term bie mɔɔ bɛse social distancing. Mɔɔ kɛkala ɔda yɛ term mɔɔ ɔda yɛ ɛleka ne. Saa ɛwolo Ɛnyaseɛ gua ne anu a, bɛ dɛdɛnlalɛ nu nee kɛzi mɔɔ ɛdawɔ mɔɔ ɛze yɛkua ne, yɛkua debie azo, yɛ muala yɛlɛ try kɛ yɛtɔ bie nee ye ɛkɛ mɔ la, kɛzi ɔde ɛ? Ɛnɛ a bɛ asetra nu, bɛbɔ mɔdenle kɛ bɛtete nu ekyi, anzɛɛ bie a yɛale yɛ mɔ bie a dɛba ne yɛbanwu kɛ bie a yɛbubu yɛgua ɛkɛ ne, yɛhyɛda yɛngyinla zo la, ɛnwu, ɛwolo gua ne anu a, kɛzi ɔto ɔkɔ ɛ? Kwakye, meda wɔ ase kɛ wɔbiza me saa question ne. Na ɔba yɛ asetra nu deɛ a, mɔɔ ɔde la ɔde a. Yɛɛ kɛkala bɔ, ɛba Ɛnyaseɛ gua ne anu a, ɛnwu kɛ bɛlɛ renovate ayi market ne. Mɔti kɛkala ɛba some part, ɛba Ɛnyaseɛ gua ne inside ɛkɛ ne a, bɛbubu some part bie mɔɔ kɛkala bɔbɔ bɛgua zo bɛlɛyɛ construction. Mɔti menli mɔɔ kɛkala bɔbɔ bɛwɔ ɛkɛ, anaa kɛ anee bɛ design place la, bɛye bɛ bɛhɔle community center ne ɛhane. But yemɔ dɔɔnwo ne ala ɛn use ne ɛhane, mɔti kɛkala amaa market ne anu ɛyɛ, ɛhye kpakpakpalɛ. Because menli dɔɔnwo ne ala ɛngɔ, mɔti bɛ try kɛ bɛnyia some space bie. Mɔti kɛkala street mɔɔ anwo ɔdeda market ne la, people have been occupied. Mɔɔ menli adendɛ ne wɔ bɛ tɔndɔ ne nyɛne. Ɔfa ne aleɛaleɛ ne fɛlɛ kɛmɔ ɛkɛ ne ɛze ɛha la, Ghanama, the tradition mɔɔ egya, yɛ nwolɛ ngikakyi, yɛbazoso nwo debie ɔlɛkɔ. But ɔba aleɛaleɛ kɛkala, ɛba Ɛnyaseɛ na ɛkɔ some place bie mɔɔ bɛtɔne aleɛ la, ɛbado kɛ ɛbanwu kɛ bie mɔ use sanitizers nee all this liquid soap nee running waters mɔ nzule ne, wɔ ɛkɛ, but bie mɔ noko ɛn use ye koraa. But ɔba yɛ asetra ne kɛzi mɔɔ ɛlɛka la, yemɔ problem wɔ nwo kpakpakpalɛ. Yeah, ɛke yɛ diema ko, yɛɛ mele Jenny Mensah, ɔrahɛlɛle edwɛkɛ bie na ɔlɛkile kɛ akyɛkɛ maa mɔ, yɛze kɛ Nzema yɛkulo akyɛkɛ kpalɛ, yɛɛ akyɛkɛ ne, ɔnwu kɛ akyɛkɛ bie ɛkɛ ne bɛfa nwole kɔkɔlɛ bɛfɔtɔ. Sonla bie, ɔkɛkulo akyɛkɛ mɔɔ bɛfɔtɔ, yɛfɔtɔ la noko yɛfɔtɔ a, bɛfa bɛ sa yɛɛ bɛfa bɛfɔtɔ a. Yemɔti, ɛnee ɔkile kɛ saa, ɔdi kɛ mgbanyima mɔ bɔ mɔdenle a, na maa zɔhane menli mɔɔ bɛtɔne akyɛkɛ, mɔɔ bɛfa bɛ sa bɛfɔtɔ nee ye ɛkɛ mɔ la, bɛmaa bɛ ngilehile na bɛanwu se bɛbawula gloves bie ɔ sa, ade mɔɔ bɛapɛ zo na bɛayɛ la. Na Ɛnyaseɛ, avaleɛ mɔɔ bɛfa bɛ sa bɛtete nee ɛkɛ mɔ la, kɛzi ɔde ɛ? Kɛ ɛlɛka akyɛkɛ nee ɛkɛ mɔ. Kɛ ɔba yɛ akyɛkɛ, anaa kɛ aleɛ aleɛ maa mɔ mɔɔ ɛlɛka, kɛmɔ ɛlɛka la. Aleɛ aleɛ maa mɔ mɔɔ gloves biala ɛnle nu a. But kɛkala ne, Ɛnyaseɛ mengɔ ɛnɛ mmaa market ne, mehyɛ la mekɔ sa, alekandɔne ne ala. Kɔ some stores bie mɔɔ le zɔhane stores mɔ, provision stores mgbomgbo mɔɔ wɔ ɛkɛ la. One store bie mɔɔ mengɔ mɔɔ me nye liele ɔ nwo pa ala. Maa ne bɛfɛlɛ ye, ɔle Pentecost Elder, Elder Thomas Mela. Ɛkɔnwu kɛ from workers, from ɔdaye boss mɔ anaa kɛ CEO mɔɔ lɛ gyima ne to ye workers ne mɔ, biala wula gloves ne bie. Mɔɔ eza bɛwula mask mɔɔ eza kɔ dukan mɔɔ ba, ɔlɛ nzule, running water wɔ ɛkɛ, mɔɔ liquid soap wɔ ɛkɛ, mɔɔ eza kɔ sanitizer noko nzule ne gyi ɛkɛ. Ɔba aleɛ maa mɔɔ melɛka, kɛmɔ akyɛkɛ, kɛkala kɛmɔ bɛfa bɛ sa bɛfɔtɔ nee ɛkɛ mɔ la. Yemɔ, metɛnwunle bie zɔhane wɔ ɛkɛ, metɛnwunle kɛ bie ɛkɛ ne bɛwula gloves anaa kɛ bɛwula zɛhae. But kɛmɔ education ne ɛlɛkɔ zo la, yɛbɔ mpae kɛ bɛnam zo bɛahakyi bɛ adwenle, na bɛahola bɛa continue, anaa kɛ bɛava mɔɔ yɛkpondɛ kɛ yɛyɛ la. Yoo, na kɛkala menli mɔɔ bɛgyi ɔ nwo ɛkɛ la, ɛbahola ɛ nee gua ne anu menli mɔ. Yɛkpondɛ kɛ ɛ nee bie mɔ tendɛ, yɛbiza bɛ kɛ ngilehile mɔɔ kɔ zo, ayi mɔɔ fane ayi COVID-19 ne, edwɛkɛ mɔɔ bɛde wɔ nwolɛ, mɔɔ bɛlɛyɛ na bɛabɔ bɛ nwo bane, yemɔti saa menli biza, ahenle ne mɔɔ bɔ ye duma na, saa ɔbabɔ ye duma yeabɔ ɛleka mɔɔ ɔvi anaa kɛ, aha, na, ya. Hello? Yeah, yɛwɔ zo, ɛhɛe, yɛwɔ zo. Yeah, mekpakyɛ bɛte yɛ nganeɛ ɔ? Yɛte ɔ nganeɛ kpalɛ, yɛte ɔ nganeɛ bɔkɔɔ. Mekpakyɛ, ɛwɔ nyɛma ne azo ɔ? Yɛwɔ zo, yemɔti awie bie a mɔɔ wɔ ɛkɛ. Yɛwɔ zo, yɛwɔ nyɛma ne azo, yɛdɔkɔ wɔ zo live, yemɔti saa ɛlɛbi. Mekpakyɛ, ɛwɔ nyɛma ne azo ɔ? Yɛwɔ zo, mewɔ zo, mewɔ zo. Hello. Mekpakyɛ yɛ papa ko mɔɔ mekpondɛ kɛ yɛ ne ta zo concerning about coronavirus anaa kɛ measures bɛdie ki. So, yɛ kɛ mɔɔ melɛka, te bie kɛ na mebɔ adalɛ a. Kɛkala Nyamenle adom a la, bɛbɔ ado, Ɛnyaseɛma ɛkɛ ne, bɛnwu kɛ ɛnyɛne, anaa kɛ ɛnyɛne mɔɔ ɔte kɛ mɔɔ yɛbabia yɛawo yɛ sa nwo nee ɛkɛ mɔ la, yemɔti papa noko gyi ɛkɛ mɔɔ bahɔ ne yɛahakyi. Yoo, biza ye, ɛdawɔ yɛɛ ɛbayɛ zɔ gyima ne a, na yɛ nye wowɔ wɔ, yemɔti biza bɛ na yɛdie o. Good afternoon, madam. Good afternoon, madam. Yoo, good afternoon. Aha, medame Evangelist Kaku James. Yoo, egya. Mewɔ Aiyinasi ɛke. Yoo, yɛda wɔ ase. Na yɛda Nyamenle ase kɛ yɛ mgbanyima mɔɔ bɛyɛ deɛ bɛva dɔkɔ, boti bɛgua nzule nu, sɛmela gyigyi, kɛ ɛlɛwolo gua ne a, ɔva bɛkudu ɛ sa ɔ ansaana wɔawolo nu a. Na yɛka maa mualɛ ne. Ɔle mɔɔ ɔle yɛ nwo banebɔlɛ deɛ. Na medame noko medie medi mɔɔ wɔ nu a kɛ, ɔsɛ kɛ yɛ muala yɛyɛ fasting, yɛbɔ mpae ansaana Nyamenle sɛkɛlɛ ne adwu aze. Dapɛ bie nzule nwo yɛ den. Nzule nwo yɛ se kpalɛ. Some cases ne anu ɛhane. Medame menyia 50. Bɛwole me 65. Yoo, mo. Na ɛno akyi na memu nu la, asɔne dɔɔnwo ne ala, yɛyale yɛbɔ mpae. Amele. Wuli, ɛka mekala. Ɔnyɛ zɔ a ɛlɛka kɛ bɛse yɛdwu sa 50, yɛnyia 57. Ɛka ɔbadwu a. Sɛsɛ mpaebɔ nee akɔmkyeɛ nee Nyamenle edwɛkɛ ne, yɛbahola yɛdie bɛbiala. Na sɛ yɛanyɛ zɔ na yɛato a kɛ yɛfa sanitizer ne noko, yɛ diedi wula sanitizer ne noko kutuku nu. Ɛnee senze mele nu le, ginger nu deɛ a, maame, yɛbali nwɔhoa. Yoo. Saa kɛ China mɔɔ bɛbɔ nu kutuku kpalɛ kpalɛ, na ɔkɔ ewule ne hunle bɛ. Yoo. Ɔti, Awurade boa yɛ. Ɛhyɛ maa yɛ muala yɛyɛ fasting. But mɔɔ wɔ nu akoa akoa la, yɛyɛ fasting, yɛmaa Nyamenle adendɛ. Sɛ kɛkala mewula kɛkala, mɛkala ɛlɛdi nya. Ɔnwu, yɛ media bɛdu adebɔ, bɛyɛ mɔɔ bɛwula bɛyɛ ala. Ɛyɛ bie a bɛlɛbale Nyamenle abɔdeɛ. Sɛ dɔketa ka yɛ na meyɛ wɔ Ghana ɛke zɛ a, ɔsɛ kɛ yɛyɛ fasting. Yɛmaa Nyamenle maa dɔketama nyia nrɛlɛbɛ, sɔbelɛ, amaa nkunimdi ara nu a, wɔ Jesus duma nu. Amen. Amen. Yoo, Elder, yɛda wɔ ase, yɛyɛ wɔ mo kɛ ɛnɛ wia wɔ Nyamenle kenle ne ɛ nee yɛ ɛhwehwɛ nkɔmɔ a. Ɔse yɛba, mɔɔ yɛlɛyɛ le mɔɔ ɛkɔ zo ɔti, ɔwɔ kɛ yɛfa mpaebɔ, nzɛlɛlɛ, yɛfa yɛso. Ɔse egya, yɛda wɔ ase, yɛyɛ wɔ mo somaa ne ala. Yɛbiza Aiyinasi amaa mɔɔ kɔ zo ti. Enoch. Yoo, mame. Yeah, na mmaalɛ bie mɔ ɛke, mmaalɛ mɔɔ bɛ, prɛkɛ fɛɛ mmaalɛ mɔɔ bɛtɔne dɔne ne nyɛne la, yɛ nee bie mɔ dendɛ, na yɛnwu kɛ. Hello, mame. Ɛhɛe, ɛwɔ nyɛ awie ɔ? Mraalɛ ne mɔɔ yɛfɛlɛ bɛ a, ɛnee bie mɔ ɛlɛtwetwe bɛ nwo, ɛyɛ a bie se, ɔnyɛ kɛ ɔse nyiane. Na saa bɛ, kɛkala bɛka kɛ ɔnle TV nu, awie biala ɛnnwu bɛ nyunlu, bɛ ne ala yɛɛ bɛdie a. Yoo, ɔnle TV nu, bɛnnwu bɛ nyunlu bɔbɔ, yemɔti bɛ ne ala yɛɛ bɛdie a, yemɔti mmamaa bɛse nyiane, yɛsɛlɛ bɛ ala, yɛkpondɛ kɛ yɛte bɛ ne. Yɛnyia mame ko mɔɔ kɔ nee yɛ di nkɔmɔ, mɔti, yoo. Mɔti, fa phone maa mame. Yoo. Ɔmɔ, aha. Nko bɛkyɛ, bɛfɛlɛ me Pat. Pat, yoo, yɛyɛ wɔ. Bibi, mɛte dɛ mɛdi ase. Yoo, yɛbiza Aiyinasi amaa. Yeah, mame Pat. Yeah, yɛyɛ wɔ mo kɛ ɛnɛ wia, wɔ Nyamenle kenle ne wɔraboka yɛ nwo a. Mɔɔ fale ewule fofolɛ mɔɔ ɛra la, yemɔ yɛɛ yɛlɛbizebiza, yɛkulo kɛ yɛnwu kɛ ɛwolo yɛ Nzema maanle ne anu a. Ngilehile mɔɔ kɔ zolɛ la. Kɛ yɛde ɔ bo kpalɛ, mɔɔ yɛlɛfa yɛayɛ gyima. Yɛ papa Elder, yɛradendɛ wɔ se. Bie a mɔɔ bɛlɛka, ɔdi kɛ yɛfa mpaebɔ nzɛlɛlɛ noko yɛfa yɛsu nzi. Mekpa wɔ kyɛlɛ sa, ewule fofolɛ mɔɔ ɔlɛkɔ zo kɛkala la. Nea, yɛto nye nea wɔ Nyanseɛ, nee ɛdɔm a na ɛgua mɔ, ɔmaa mɔ nee mediema. Ɛnea ngilehile mɔɔ bɛlɛfa bɛamaa yɛ la. Ɛnea ɔde bie mɔɔ bɛzo nwolɛ anyebolo na bɛlɛdi zo anaa kɛ bɛva ye biala biala. Nzema ɛke zɛ mɔ. Ɛke kɛ bie mɔ a, bɛyɛ bɛ se ɔ toa adwo, toa adwo la hwe, nzu ɔlɛ bie ne, ɛhane ɛnzia, ɛke zɛ mɔ bie mɔ ɛke. Ɔkɔ maa me bie mɔ, gyima mɔɔ mewɔ nu, ɛmɔ da biala. Yɛyɛ o, yɛwowɔ yɛ sa nwo, na yemɔ bɛse yɛyɛ la. Na ne sanitizer bɛse bɛwowɔ yɛ sa nwo la. Yemɔ yɛkɔ zo yɛlɛyɛ. Na bie mɔ ɛdeɛ mɔmɔ ɛka o, mɔmɔ. Bɛnle, but bie mɔ noko, ɛke zɛ mɔ noko bɛnle dɔɔnwo ne ala, bie a yɛbie. Me mɔ noko mɔmɔ. Ao, mɔmɔ ɛka ɔ, mɔmɔ. Ɛda tere mɔmɔ. Yoo. Bie a sɛlɛ kɛ. Yoo, maame Pat, yɛda wɔ ase, yɛbiza Nyanseɛ amaa mɔɔ kɔ zo ti. Yɛda wɔ ase somaa na kɛ, bie a kɛ wɔnyia mekɛ, yɛda, yɛbiza bie biala. Enoch. Yoo, Enoch. Yeah, maame. Yeah, nwane bie ko a wɔ ɛkɛ ne a? Yeah, mraalɛ mɔ. Mɔti kɛkala ne, yɛ maame Pat ɛva ɛha la. Yɛ Ghana ɛke zɛ mɔ yɛ fi ane nwo a. Bie ɔbɔ the whole day, ɔnrɛwowɔ ɔ sa bɔbɔ, anaa kɛ bie kɛ ɔnrɛ-use sanitizer bɔbɔ, ɔnrɛ-use, ɔnrɛyɛ. Yɛfie nwo a kpalɛ, kpalɛ, because ɔyɛ a sometimes ne, cases mɔɔ bɛba report la, bɛse ɔle rumor, ɔle rumor, ɔle rumor. Noko akee sɛ yɛ take it serious a, ɛnee ɛbahola yɛfie ne, yɛnsi mɔ nwo a. Na because of my network la, ti mɔti a ne ama, meta kola, meta yɛlɛyia na, me try me best maa akee, mara meanyia menli mɔ bie wɔ market ne anu mɔɔ yɛbahola yɛ nee bɛ ali adwelie. Yoo, market ne a maa, market ne a maa me na. Yɛdendɛ, kɛkala bɛbɔ ne a, kɛ Nyanseɛ gua ne, dɛba ɛdeɛ mɔɔ ɛnee medi la, kɛkala bɛbɔ ne deɛ mɔɔ ɔ nwo ɛhye ɛdɛla dɛba ne, ɔboalekɛ bɛbubu foa ko la, bɛ muala kɔsɔɔti foa ko ekyi yɛ bie a ɛlɛhɔ. Mɔɔ kɛkala ɔkɔ yɛ alegua ne. Bie a ɛlɛ Kotoko bɛnyia. Yemɔti kɛkala mɔɔ, ɛka zane social distance ne mɔɔ, ɔnrɛli gyima wɔ Nyanseɛ gua ne, ɔboalekɛ kɛkala kɛzi mɔɔ le kɛ gua mɔ ne, akee ɔ nwo ɛhye ɛdɛla dɛba ne, ɔboalekɛ bɛlɛ renovate foa ko la. Foa ko la, bɛ muala kɔsɔɔti bɛ muala bɛpia bɛhɔ foa ko. Mekpa wɔ kyɛlɛ, yɛnyia maame ko mɔɔ ɛnanko ɛbahola ne ali adwelie, mɔti ɛfa ayi ne mɔɔ ɛbahɔ amaa ye, na ɛnanko yeaha mɔɔ ɛnanko wɔ Nyanseɛ gua ne kɛzi la, yɛabie yɛahile bɛ la. Yoo. Hello. Hello. Yeah, nwane ɔnyia ye a? Ɔbaha Twi, hello. Yeah, ɔbaha Twi, yɛmaa ɔha Twi. Yareɛ no ho. Ɛba market no a, ɛdeɛ measures, ɛdeɛ bɛn na wahu? Aso yareɛ no yɛafa no serious deɛ? Aso, so ate aseɛ? Ɔbɛtumi. Yoo, mɔɔ, ɔle, nyɛma so de. Yeah, mɔɔ de bɛnwu ɔ nyunlu, ɛkɔ ne TV, bie a ɛlɛnwu bɛ nyunlu, bɛnea ala bɛba deɛ. Yeah, ɛmaa. Ɛmaa ɛkɔ, mraalɛ ne mɔɔ kɛ ne a. Hello? Yes, egya, Enoch, melɛtie o, mraalɛ mɔɔ ngolua kɛ bɛbadendɛ, sɔ nwi? Nkwagya, te me nganeɛ o. Mete wɔ nganeɛ kpalɛ, mete wɔ nganeɛ. Hello, mekpa wɔ kyɛlɛ, ɛte me nganeɛ o? Ɛhɛe, ɛhɛe, ɛhɛe. Ei, ɔyɛ vɛlɛ o, Nzema mraalɛ mɔɔ ɛngulo kɛ bɛbadendɛ. Ɛkɔ mraalɛ mɔɔ ɛkɛ ne a bɛnrɛdendɛ, bɛse bɛngulo kɛ bɛbade bɛ ne bɔbɔ wɔ anwuma ne anu. Ɔyɛ vɛlɛ o. Enoch, bɔ mɔdenle na try. Yeah, hello, Enoch. Hello. Yeah, ɛwɔ zo, ɛhɛe, tendɛ na yɛlɛtie. Hello, Enoch, ɛte me ne ɔ? Yeah, wɔnyia awie, wɔnyia awie? Yoo, Fama. Yoo. Hello. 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 Yeah, mediema. Egya, aosi o. Na mekpa wɔ kyɛlɛ, bɔ ɛ duma maa yɛnwu wɔ, na yɛdayɛ mɔɔ yɛnze wɔ la yɛnwu. Ɛyɛ o. Na mekpa wɔ kyɛlɛ, kɛzi bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Hello. Mekpa wɔ kyɛlɛ, maa ɛ ne zo ekyi maa me. Bɛfɛlɛ me Richard. Yoo, Richard, yɛyɛ wɔ akwaaba. Na ewule fofolɛ ne mɔɔ kɛkala ɛra la. Ewule fofolɛ mɔɔ kɛkala ɛra la, bɛbɔ mɔdenle ala, mgbanyima mɔɔ ɛlɛkile yɛ ninyɛne ne mɔɔ ɔdi kɛ yɛyɛ na yɛahola yɛabɔ yɛ nwo bane yɛavi zɛhae ewule ne anwo, mɔɔ le bɛ sa nwo kuda. Hello, ɛte me ne ɔ? Hello. Yeah, Enoch. Hello. Yeah, ahenle mɔɔ, maa ɔdendɛ na WhatsApp line, kɛzi ɔlɛyɛ la. Wow. Mekɛ le 17 minutes. Ɔwɔ kɛ meyɛ, ɔlɛyɛ awie anɛ. Hello. Egya, aosi o, na wɔ akpɔkɛ nu ɛ? Mekpa wɔ kyɛlɛ, bɔ ɛ duma na yɛdoa zo. Bɛfɛlɛ me Elder Richard. Richard. Richard Arthur. Yoo, Richard Arthur, yɛyɛ wɔ mo kɛ ɛnɛ wia wɔaboka yɛ nwo a. Na ewule fofolɛ mɔɔ ɛra la, ngilehilelɛ mɔɔ bɛlɛkɔ zo kɛ yɛyɛ la. Ɛto ɛ nye ɛnea, ɛnyaseɛ yɛ Nzema maanle nu a, ɛnea kɛzi menli mɔɔ bɛfa ye, ɛnea a bɛzɔ nuhua bɛlɛyɛ, anzɛɛ bie a yɛfa ye kɛ ɔle nwɔhoa bie? Oh, ebie a, ɛda ase a, ewule ne mɔɔ, ɔyɛ ɛzulolɛ. Ɔmaa awie biala anwo wosowoso kɛ ɔbayɛ nzɔne, ɔbayɛ. Ɔti ɛhye mɔɔ yɛfa yɛwo yɛ sa nwo, na mɔɔ yɛfa yɛyɛ nzɔne ne, ye muala, gua zo a yɛyɛ. Ɛkɔ gua nu a, ninyɛne gyigyi ɛkɛ ne. Ɛkɔ stores stores a, ɛba ɛbawolo stores a, kyesɛ ɛwo ɛ sa nwo ansa na wɔawolo ɛkɛ. Ɔti gua zo. Yoo, na meze kɛ ɛwolo yɛ Nzema azua amuala anu a, yɛ muala kɔsɔɔti yɛle Nzema, yɛnyi la, yɛze kɛ yɛlɛ awuke mgbole nu. Awuke bie a ɔwɔ ɛkɛ ne yɛbahɔ nu ala, bie a kangelɛ ko, yɛ muala kɔsɔɔti yɛfa yɛdi debie, yɛfa yɛno nzule nee yɛ kɛmɔ a. Ɛkɔ yɛ awuke mɔ anu a, yɛ kangelɛ mɔ nee yɛ awuke gua nu deɛ mɔɔ medeɛ ɔbokɛ bɛziezie nzule a kɛ bɛfa ngizi ngizi bɛsa. But ɛwolo azua azua amuala anu a, yɛ nwo ni lilɛ ne, ɛnea a kɛzi ɔlɛkɔ ye ɛ? Ao. Maame, kɛkala, ɛwɔ, kɛkala azua bɛka edwɛkɛ ati, ahenle ko biala ɔlɛbɔ ɔ nwo mɔdenle kɛ ɔka bie, ɔkɛka kɛ amoa edwɛkɛ bie wɔ bɔ bie o. Awie biala bɔ ɔ nwo bane wɔ azua azua nu, gua zo gua zo, stores stores nu, ɔti ɔ muala kɔ zolɛ. Ɛkɔ asɔne nu, asɔne nu muala ne a, ɔ muala ɔkɛ yɛyɛ. Na ɛnɛ, kɛmɔ aso ne bɛmaa yɛyɛ ɛlɛkɔ la ati, bɛbɛ biala yɛyɛ ansaana wɔanyia ɛ nwo. Yoo, yoo. Na mebaha kɛ ninyɛne mɔɔ mgbanyima mɔ ɛva ɛgua adenle nu kɛ yɛyɛ na yɛva yɛbɔ yɛ nwo bane la, ɛnwu problem bie wɔ nwolɛ, anaa ɛnea a mɔɔ bɛha la amuala, ɛ nye die nwolɛ? Oh, me nye die nwo, ɔboalekɛ sɛ kɛmɔ ɛsu nwo akola a, ɛdawɔ yɛɛ ɛlɛyɛ a, maa bɛbabɔ ɔ gua zo, na sɛ wɔandi zolɛ a, ɛdawɔ yɛɛ ɛlɛyɛ ɛ nwo. Ɔboalekɛ sɛ ɛkpo zɔhane ninyɛne ne, na kɛ sɛ zɔhane edwɛkɛ ne ba a, ɛdawɔ yɛɛ wɔyɛ ɛ nwo a. Ɔti maame, kɛmɔ ɔle ahobɛlɛase nu, kɛ yɛbabɛlɛ yɛ nwo aze, na yɛadie instructions mɔɔ ɔbaha la. Ɔti awie biala a yɛbɔ. Yoo, meda wɔ ase. Na yɛ diema raalɛ ko, Maame Pat Dendela, ɔse, bie mɔ wɔ ɛkɛ ne a bɛzo ɔ nwo anyebolo nee bɛ la, bie mɔ noko bɛse o, bie mɔ le yɛ menli, na ewule ɔtɛdwule ɛkɛ, ɔwɔ abulokyi, ɔwɔ moa moa, bie mba Nzema ne a. Yemɔti mediema mɔɔ kɛkala, ngehile ne amuala anzi, still ne ala bɛnea ewule ne wɔ moa moa, ɔtɛdwu yɛ nwo ɛkɛ, ɔnrɛdwu yɛ nwo ɛkɛ fee la. Ɛnea a duzu debie yɛɛ ɔdi kɛ yɛyɛ amaa bɛkola bɛdabɛ noko bɛte ewule ne abo, na bɛyɛ mɔɔ ɔdi kɛ bɛyɛ a? Ɛhye a, nɔhalɛ, kɛmɔ ɛhye a kɛkala kɛ o, ewule mɔɔ ɔwɔ abulokyi ne a, ɛkɛ sua yɛle, na yɛdwu kɛ ɔmuala sɛ fɛlɛ di nwo wɔ deɛ a, kɛmɔ nwo noko ɔbayɛ zolɛ, ɔbayɛ zolɛ. Sɛ abulokyi ne anu nti yɛɛ ewule ne wɔ, ɛkɔ Nigeria, sɛ bie ɛkɛ, Ghana, bie ɛkɛ, ɛkɔ Libya, bie ɛkɛ, ne ɔ nwo amba. Yemɔti, ɔwɔ kɛ awie biala bɔ ɔ nwo bane. Yemɔti yɛdayɛ noko yɛgua zolɛ, yɛtendɛ, yɛhile mediema mɔ kɛ bɛdabɛ noko bɛbɔ ɔ nwo bane, amaa zɔhane sonla ne, yɛammaa sonla anwo zo, ansaana yɛanwu ɛnrɛlɛbɛ. Yoo, mediema Richard, meda wɔ ase somaa ne ala kɛ ɛnɛ ewia, wɔnyia mekɛ na wɔaboka me, mebagyakyi wɔ meamaa wɔahɔ. Nyamenle ɛyila wɔ somaa ne ala, bye bye. Amen. Meda wɔ ase. Yoo. Yeah, Enoch Walker. Hello? Yeah, yemɔti, maanle mɔɔ deɛ tɛnyia bie sɔɔ nwi. Yɛ nee yɛ maame ko badendɛ na mefa, menyia bie wɔ ɛkɛ mɔɔ ɛbahola nee ye adendɛ. Maame. Ɛhɛ, wɔnyia awie ɔ. Yɛ maame ko bie wɔ ɛkɛ dɛ mɔɔ ɛbahola nee ye adendɛ, concerning about ewule ne a. Yoo. Mefa maa ɔmɔ. Yoo. Bi ma aka ma ti mi wɔ. Hello. Hello, mediema, kɔ deɛ. Mekpa wɔ kyɛlɛ mɔ, ɛbɛte o. Na mekpa wɔ kyɛlɛ, bɔ wɔ duma na bɔ ɛleka mɔɔ ɛlɛtendɛ wɔavi la, yɛ. Mekpa wɔ kyɛlɛ, bɛfɛlɛ me Bɛla, mewɔ Aiyinasi. Yoo, ɔmɔ Bɛla, yɛyɛ wɔ mo kɛ ewia wɔnyia mekɛ wɔva wɔboka yɛ. Ewule fofolɛ mɔɔ ɛdwu zo mɔɔ ɛva ɛzo lɛ alesa maanle, yemɔ yɛɛ yɛ muala yɛgua zo mɔɔ yɛlɛdi yɛ nwo abo bo, yɛlɛnea kɛ yɛ mediema Nzema, yɛwɔ yɛ Nzema maanle ne anu a. Ngehile mɔɔ ɛlɛkɔ zolɛ la, kɛzi yɛva yɛzo nuhua yɛlɛyɛ, anzɛɛ bie a yɛnea kɛmɔ bie mɔ ɛlɛka kɛ ewule ne wɔ moa moa la. Kɛkala, yɛ diema ko mɔɔ yɛdo ɔ bo kɛ, menli ne mɔ bie mɔ bɛmɛka kɛ ngehile mɔɔ ɛlɛkɔ zolɛ la, bɛnea a ɔnle debie mɔɔ hyia, ɔboalekɛ bɛdwenle kɛ ewule ne wɔ moa moa, ɔnle debie mɔɔ ewule ne bahola adwu Nzema maanle ne anu a. Duzu edwɛkɛ yɛɛ ɛlɛ ɛka ɛkile zɔhane mediema mɔ? Mɔɔ melɛ meka la kɛ ewule mɔɔ ɛyɛ la mɔ, te kɛ sɛ bie a ɔwɔ moa moa, ewule mɔɔ ɔnle moa moa, yɛɛ ɔnle kɛ yɛla. Ewule ne kɛkala kɛ yɛyɛ a, Ghana kii kɛkye yɛ. Ɔwɔ yɛ ne yɛ Ɛhye a nka, na yɛka ewule ne wɔ moa moa, ɛmɔ, menli ɛbɛ bie ne wɔ, ɔnle moa moa, ewule mɔɔ ɔyɛ ne yɛ ade ke ala la. Ɔti sɛ kɛ, ma ne mmoa ma yɛsi ɛbɔ, ɛmɔ yɛ kɛtɛkɛtɛ yɛ, yɛ ne a, na yɛbɔ, ne brɛ ne ɛsɛ, yɛ a nka, ɔne yɛ a nka, ewule ɛbɛ ne nso, ɛyɛ bie a nka. Yoo, yoo, mediema, ɔmɔ Bɛla, meda wɔ ase kɛ wɔnyia mekɛ, wɔva wɔboka nwo a, yɛbagyakyi wɔ yɛamaa wɔahɔ, Nyamenle ɛyila wɔ kɛ wɔboka nwo ɛnɛ ewia ye, yɛda wɔ ase. Yoo. Yeah, Enoch. Hello, mommy. Yeah, wɔnyia awie fofolɛ. Na mgbavolɛ, mgbavolɛ. Hello? Yes, wɔnyia awie. Kɛkala ne, wɔ kɛ adeɛ ne dwu nu, kɛkala ebia ala ɛlɛ factory, ebia ala awie fofolɛ. Mama. Yoo, fa maa ye. Yes, hello. Hello, mediema, mekpa wɔ kyɛlɛ, bɔ wɔ duma na yɛnwu ɛleka mɔɔ ɛlɛtendɛ wɔavi la. Bɛfɛlɛ me Kwame Asan. Melɛtendɛ meavi Nzema Aiyinasi. Yoo, Kwame, yɛyɛ wɔ mo, yɛda wɔ ase kɛ ewia ne ko ɛnyia mekɛ wɔaboka yɛ nwo a. Ngehilehilelɛ mɔɔ yɛ mgbanyima ɛva ɛtoto adenle nu kɛ yɛnlea na yɛyɛ la. Duzu ngyegyelɛ yɛɛ ɛnwu ye wɔ zɔhane ngehilelɛ ne mɔ anwo a, ninyɛne mɔɔ bɛse yɛyɛ la? Duzu ngyegyelɛ yɛɛ ɛnwu ye wɔ zɔhane ninyɛne ne mɔ anwo a? Mɔɔ kɛkala bɛse, mmamaa yɛsɔ awie. Yɛwo yɛ sa nwo, yɛwo yɛ sa nwo. Yɛ asɔne bɔbɔ, mmamaa yɛkɔ bie, mmamaa yɛfa yɛ sa yɛka yɛ nyunlu nee ɛkɛ mɔ. Duzu ngyegyelɛ yɛɛ ɛnwu ye wɔ zɔhane ngehilelɛ ne mɔ anwo a? Kɛkala ne mɔɔ, meda wɔ ase dɔɔnwo kɛ wɔmaa me adenle ko, na adenle kɛ meha bie. Na mɔɔ mebaha a le kɛ, ɔwɔ nuhua zɔ, noko yɛɛ bɛse yɛwo yɛ sa nwo, yɛyɛ debie a, noko, aloma ezi kɛ mɔɔ yɛnwu ye kɛ ewule ne kɛkala, ɔlua ɔ nloa nu a, ebia zɛ, yɛwo yɛ sa nwo, but like within 2 minutes, ɔnwu. Ɛhɛe. Ebia debie akɔlɛ si. Ɔti mebaha bie kɛ, it's like, bɛnyia debie mɔɔ ebia, like, ebia bɛnde. Ebia bɛnde, ebia wɔ ezo nu, ɔnwu. But sometimes ninyɛne ne mɔ baboa. Because yɛnwu kɛ ebia awie debie, kɔfa mobile, ɔfa debie, ɔfa, ɔka nwolɛ a, ɛkola ɛnyia bie. Ebia wɔwo wɔ sa nwo, noko yɛbɔ ɛnwo ha wɔ la, wɔnyia ewule ne bie. But mɔɔ anzi, yɛbɔ yɛ nwo mɔdenle dɔɔnwo kɛ awie biala bawo ye sa nwo. Ebia kɛkala ɛbanyia sanitizer. Ebia any store biala ɛbahɔ nu ala, ebia samina nee nzule wɔ ɛkɛ. Store biala ɛbahɔ nu a, ebia samina nee nzule wɔ ɛkɛ. Yɛbɔ yɛ nwo mɔdenle, akee yɛbawo yɛ sa nwo. Ninyɛne debie a wɔ yɛyɛ la. Ahaa, ɔti ɔnle too much ngyegyelɛ. Ahaa, yemɔ a meda ko meaha. Yoo. Yɛda wɔ ase, yɛda wɔ ase. Na ɛnea ngehilelɛ mɔɔ ɛhɔ zolɛ, nee mɔɔ ɛlɛkɔ zo wɔ Nzema la. Ɛnea a, ɔdi kɛ yɛ ngehilelɛ ne yɛkɔ zo, yɛhyɛ nuhua ma, kɛ ɔdi kɛ yɛmia nuhua. Anzɛɛ ɛnea a, kɛkala ngehilelɛ ne ɛleka mɔɔ ɔlɛkɔ ye la, ɛ nye ɛlie mɔɔ ɔlɛkɔ la? Ɛdie ɛdi kɛ ɔdi kɛ yɛbɔ mɔdenle ala, yɛyɛ ngehilelɛ dɔɔnwo ne ala, kɛ ebia yɛ mediema mɔɔ tɛtele, yɛ mediema mɔɔ tɛtele bade, anzɛɛ ɛnea ɛleka mɔɔ ngehilelɛ ne ɛdwu la mɔɔ, ɔle kpalɛ? Mɔɔ mebaha kɛ, ngehile ne amɔ, ɛbɔ mɔdenle, bɛyɛ dɔɔnwo noko. The more ne anwo mɔɔ yɛyɛ la, so ne anwua ne. So, anwuma la, ɔfa, ɔnwu. Debie a yɛnwu ye sa nwo, bɛse yɛyɛ ɛhye a yɛyɛ, bɛse yɛyɛ ɛhye a yɛyɛ, ɔnwu. Noko so ne ala, kɛkala Ghana, bɛse yɛlɛ 52 cases. Ahaa. Noko debie a yɛnwu ye sa nwo, ɔnwu. Na bɛse yɛyɛ ɛhye a yɛyɛ. Noko so ne anwua ne. So, anwuma la, ɔfa. Ɔti yɛsɛlɛ kɛ, saa debie fofolɛ bie wɔ ɛkɛ mɔɔ baboa a, ɛnee nwolɛ bahyia dɔɔnwo kɛ bɛva bɛrɛla. Ɔti yɛ ne mɔ, bɛmmagyakyi. Yɛhyia dɔɔnwo because the more a yɛyɛ ye bɔbɔ la, so the better. So ne ala ɔlɛkɔ anwuma. Ɔti yɛ ne mɔ, yɛhyia dɔɔnwo, yɛhyia dɔɔnwo ne ala. Yoo, mediema, menyia mebagye meato aze ɛkɛ ala. Yɛda wɔ ase kɛ ɛnyia mekɛ wɔaboka yɛ nwo a. Yemɔti yɛmaa ngehilelɛ ne ɛhɔ ɔ nyunlu dɔɔnwo ne ala, yɛda wɔ ase somaa ne ala. Ɔhɔ ɔ nyunlu. Yoo, yɛyɛ wɔ mo, yɛyɛ wɔ mo, Nzema, yɛda wɔ ase. Enoch, ɛwɔ ɛkɛ ɔ? Okay. Yeah, ɔyɛ me kɛ melɛbɔ ne wɔ ha kɛ ɛhye, Honourable Armah Kofi Buah ɛprovide ninyɛne dɔɔnwo ne ala, ɛva ninyɛne ɛziezie ɛleka, yɛda ye ase. Yɛle menli. Menli, yɛ muala kɔsɔɔti, saa yɛka yɛ nwo yɛbɔ nuhua na yɛtendɛ a, ɔmaa tumi ba ɛdendɛlɛ ne anu. Deɛ medi kɛ kenle mɔɔ yɛ sunkadi mɔɔ ewule bɔ ɔ bo dedee mɔɔ kɔdwule yɛlɛ la, ɛnee yɛtɛtele mgbanyima Nzema, yɛ MPs, yɛ DCEs, yɛ mgbanyima mɔ, ɛnee yɛtɛtele biala ane. Yɛɛ Nzemama yɛahanle kɛ ewule ne raalɛ mɔɔ ɛlɛba la, ɔnle deɛ mɔɔ bɛfa bɛdi nwɔhoa fee a. Yemɔ ati ɔdi kɛ mgbanyima mɔ fa bɛ ngyehyɛleɛ biala mɔɔ bɛlɛ, ɔdi kɛ bɛfa bɛgua adenle nu bɛmaa yɛnwu ye. Ɛnee saa awie bie noko ɔda ɔlɛ moalɛ bie na ɔbava yeaboa, ɛnee ɔlɛboa, ɛnee ɔnwu kɛzi mɔɔ ɔsi yeaboa la. Na bɛdwenle ɛ, anoma, meze kɛ ɛyi, Honorable ɛyi, Ernest Kofi, ye ɛdendɛlɛ ne wɔ ɛkɛ zɛ. Ɛyi, Honorable Paul Essien, ɔda yeha edwɛkɛ. Ɔda ye deɛ wɔ ɛkɛ, yɛɛ akee wɔha Honorable Kofi Armah Buah. Na DCE ne, yemɔ yɛtɛtele nganeɛ wɔ ɛzaha ewule ne anwo bie o. Okay, DCE ne mɔ, for now ne, yɛdele kɛ kɛkala ne noko bɛlɛ take measures wɔ Jomoro, and yɛva Ɛlɛmgbɛlɛ. But for now ne, mɔɔ mebamɔ me nye menwu la, yɛ kɛkala ne, melɛ nzɛ ne, melɛdi nwolɛ dase la. Because ɛnee a, kɛkala, ɛyi mɔɔ bɛ provide bɔbɔ la, Armah Kofi Buah duma nzɛ ne gua nwolɛ, donated by Armah Kofi Buah, Armah Kofi Buah, Armah Kofi Buah. Mɔti mɔɔ le bie kɛ ne a, sɛ DCE deɛ ne, bie kɛ ne a, ɔda noko ninyɛne mɔɔ ɔda noko ɔlɛgua adenle zo la, ɔtuma ɔnle ɛlɛba deɛ a, mɔti, mɔɔ mebamɔ me nye menwu la, yɛ kɛkala ne, melɛka melɛba. Yoo, yemɔ ati, so far ne, DCE ne mɔ, yɛtɛtele nganeɛ wɔ ɛzaha ewule ne anwo. Yemɔ ati, Honorable Bonzo, yɛsɛlɛ wɔ kɛ ngyehyɛleɛ biala mɔɔ ɛlɛ mɔɔ fale ɛzaha ewule ne anwo la, Ɛlɛmgbɛlɛ yɛ ready, yɛkpondɛ wɔ kɛ fa wɔ ngyehyɛleɛ fa bɛgua adenle nu, yɛnwu ninyɛne biala, ngyehyɛleɛ biala mɔɔ ɛlɛyɛ, anzɛɛ wɔyɛ mɔɔ ɛfa wɔaboa, wɔamaa, wɔazi ɛzaha ewule ne anwo, ɛfa wɔaboa Ɛlɛmgbɛlɛma la, wɔ menli mɔɔ ɛsie bɛ ɛnea bɛ nwo zo la, yɛsi yɛkpondɛ wɔ ala. Na bɔ mɔdenle na fa bato gua. Na mekpa wɔ kyɛlɛ, na ɔfale nana mɔ nee wɔha assemblymen ne mɔ a mɔɔ ɛsi bɛhɔ bɛyɛ a, ɛyi, bɛ nee ɛyi, Honorable Armah Kofi Buah ɛdendɛ. Na mekpa wɔ kyɛlɛ, arelemgbunli mɔ nee nana mɔ, wɔde kɛ bie a bɛdabɛ noko bɛlɛtu agyakɛ bie wɔ ɛzaha ewule ne anwo? No, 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 no. For now ne, menli ne bɛdi nkɔmɔ la, yemɔ a kɛkala mebobɔ bɛ duma la. Assemblymen ne mɔ yɛɛ kɛkala ne mɔ, me nee bɛ di adwelie mɔɔ menwu kɛ bɛtu steps for, by providing all these, ɛnee ka mɔɔ bɛva bɛmaa yɛ a. Yoo. Mɔɔ mehanle la, kɛkala ne sɛ still local effort, ɔnta ne, sua biala ɛlɛhyehyɛ deɛ. Aha. Okay, okay, yemɔ ati, okay, mebiza wɔ kɛ ngehilelɛ mɔɔ ɛlɛkɔ zo wɔ ɛzaha ewule ne anwo la, duzu ngyegyelɛ yɛɛ ɛnwu ye wɔ nwo la, ɛnea a, duzu ngyegyelɛ yɛɛ ɛnwu ye wɔ nwo, yɛɛ duzu yɛɛ ɛnea a yɛbahola yɛayɛ? Na ngehilelɛ mɔɔ ɛlɛkɔ zo la, yɛahye nuhua amaa kɛ yɛba yɛamaa ngehilelɛ mɔɔ ɔkɔ zo la ahɔ nyunlu anzɛɛ yɛawie munli di bɔkɔɔ a. First one, ngehilelɛ mɔɔ ɔlɛkɔ zo la. First one, tie, first one. Ninyɛne mɔɔ mgbanyima mɔ ɛva ɛgua adenle nu, mmasɔ, mma awie, mmakɔ asɔne, mmayɛ, wo ɛ sa nwo, ka ɛ nye ne ka mɔɔ, fa hand sanitizer yɛ ɛ sa. Meka ɛzaha ninyɛne mɔɔ ɛkɔ zo ati, duzu ngyegyelɛ yɛɛ ɛnwu ye wɔ nwo, wɔ ɛzaha ninyɛne mɔ anwo a? Number 2, ngehilelɛ mɔɔ ɔlɛkɔ zo la, duzu debie yɛbahola yɛayɛ, yɛamia nuhua, yɛamaa menli mɔɔ still ne ala bɛmaa bɛ nee yɛ ewule wɔ moa ne ka mɔɔ ɔtɛdwu yɛ nwo ɛkɛ, ɔnrɛra la, bɛdabɛ noko bɛahola bɛade ɔ bo kɛ ɔnle deɛ mɔɔ ewule wɔ moa, na yeadwu yɛ nwo ɛkɛ? Mɔɔ mebaha a le kɛ bɛ sukulu bɛbiza exam question na ba question number 1, mɔɔ biza le kɛ, is like education mɔɔ ɛkɔ a me ha. Education mɔɔ kɛkala ɔlɛkɔ, but ɔdi kɛ bɛmaa citizen anaakɛ akoakoa ne yɛle bie fɛɛ kɛ importance of whatever that we're doing, sɔ deɛ ne abo. Ɛhɛ. Yɛ mɔɔ ɛlɛyɛ la, ɛfa sɔ deɛ mɔɔ bɛyɛ la, ɔbabie ayɛlɔ la, sɔ deɛ ɔ bo. Wo ɛ sa nwo mɔɔ ɛyɛ adeɛ, yɛ zɛ, yɛ zɛhae, afɛ sɔ ewule ne abo. Na anwo ko ne tɛtele kɛ, ko ne abo, ti mɔɔ de kɔ yɛzɛ adeɛ la, I think mɔɔ yɛyɛ biala, ɔle in vain. Because ɛnee yɛ part of ko ne tɛtele la, ɔhane kɛ even though education ɛlɛkɔ, nɔkwa, still ne ala cases ne ɛlɛkɔ anwuma. Yeah, ɔhane. This means kɛ whatever that they are doing, anaakɛ education mɔɔ yɛlɛmaa la, it's not the best. Mɔɔ do kɛ find way wɔ a mɔɔ da kɔ ɛlɛ ne, ɔbaboa. Kɛkala bɛsi churches, anaakɛ asɔnema ne ka mɔɔ, yemɔ a yɛkɔ zo bɛ a. Mesuzu kɛ ɔle kpalɛ deɛ, ɔle kpalɛ mɔɔ ɔbaboa yɛ muala. But at least, anrɛɛ bɛkɔ a bɛpɛ bie a, number of many. Anaakɛ kɛ bie a 25, yɛdi kɛ ne bakɔ asɔne ne a. Yɛ muala yɛyɛ nzɛlɛlɛ, yɛbie nzɛlɛlɛ, yɛba. Yɛlafee nzɛlɛlɛ, yɛba, yɛboa. Ɔti ekyi mɔɔ na kɔmɔ la meka lɛ. Yoo. Na ɛnee ɛlɛka kɛ local FMs ɛnde bɛ ne ne ka mɔɔ, kola kɛ toa zɔ edwɛkɛ, edwɛkɛ zɔhane, edwɛkɛ kola na kɛ maa menli mɔ a bɛ shout out na megye ato maa mɔ anwo. Boni local FM? Ɛnee ɛlɛka kɛ Aiyinasi sua ne azo local FM ɛnde bɛ nganeɛ ne ka mɔɔ. Oh, kɛkala local FM sua mɔɔ Nyame adom a bɛbɔ bɛ nwo mɔdenle papaapa. Hello. Your call was ended because you no longer have sufficient funds. Awurade, ɛbɛse call ne ɛ end o. Call ne ɛ end, nwane a ba send me credit? Maa me nlea sɛ menyia WhatsApp a. Enoch, frɛ me wɔ, frɛ me na ɛyi me na ɛyi. Mediema alɔvolɛ mɔ, edwɛkɛ ne a wɔ ɛkɛ la. Na meka na mezi zo bieko kɛ program ye kɛ mɔɔ yɛlɛyɛ la, yɛ diema raalɛ Genevieve Yaba, bɛ nko ɔlɛ comment, ɔse, me nko se Mɛli Hyɛ, Mɛli Hyɛ, ɔdaye yɛɛ ɔle proud sponsor of this program, live broadcast from Aiyinasi Market ne. Yɛ diema Maame Yaba yɛɛ ɛ sponsor gyimadi ne a. Ɛhyema anzi yɛbahɔ T1, yɛava ɛkɛ ne noko, yɛanlea kɛ yɛ gua lɛ nu, yɛ ninyɛne yɛlɛ nu. Ngehile mɔɔ ɔlɛkɔ zo wɔ Ghana maanle nu la, Nzemama yɛdi bie yɛlɛyɛ, anzɛɛ yɛlɛgua kpɔsɛ bie zaa la. Ɛdawɔ noko ɛbahola wɔa sponsor. Ɛbahola wɔadɔ credit 5 Ghana cedis, 10 Ghana cedis, 20, biala mɔɔ ɛbahola wɔadɔ la, sɛ ɛkulo kɛ ɛ sponsor, ɛ sponsor Nzemama gyimadi bie. Nka ka yɛ mediema mɔɔ bɛkɔ azua mɔ azo bɛava live broadcast bɛava bɛarɛlɛ yɛ. Yɛnrɛhola yɛnrɛva ɛkɛ. Bɛlɛsɛkye bɛ mekɛ. Ezi yɛnrɛhola yɛnrɛmaa bɛnrɛzɛkye bɛ ezukoa, bɛnrɛva bɛnrɛdɔ credit. Wɔnsom, wɔnsom, wɔne nipa. Sonla ko kyei, baka ko, ɔdie anwoma a, ɔbu. Sonla ko zo Nyamenle a, ɔ kɔme bu. Ɔkɔmɛ bu, yemɔti yɛhyia kɛ mediema mɔ, bie a bɛaboa yɛ. Eza noko yɛlɛsɛlɛ kɛ, ninyɛne dɔɔnwo a ɔwɔ kɛ yɛyɛ a, yɛbava ezukoa yɛava yɛayɛ, yɛlɛ YouTube channel, yɛsɛlɛ mediema mɔ kɛ bɛ subscribe. Sɛ yɛnyia ezukoa ekyi fi ɛkɛ ne a yɛfa yɛ sponsor menli mɔɔ yɛfɛlɛ menli a, menli mɔɔ yɛbadwu a kɛ bɛkɔ bɛava gyimadi wɔ azua mɔ azo bɛava amaa la, mɔɔ di kɔ, sa car volɛ wɔ nu a, ɔdi kɛ yɛmaa bɛ ezukoa bɛfa fo car. Sa ɔle credit sa mɔɔ ɔdi kɛ yɛatɔ bie yɛmaa bɛ. Ɔboalekɛ yɛnrɛhola yɛnrɛmaa bɛnrɛzɛkye bɛ mekɛ na eza bɛnrɛva bɛ ezukoa, mekɛ muala ne mɔɔ bɛbazɛkye la, ɛfa ɛsese wɔ ezukoa nu a, ɔle ezukoa kɛ ɛnee yɛɛ bɛhwele a. Yemɔti yɛnrɛhola yɛnrɛmaa bɛnrɛhwele bɛ mekɛ, bɛnrɛhwele ezukoa, na eza bɛnrɛva additional kakɛ, mɔɔ ɔle credit kakɛ la, bɛnrɛva bɛnrɛboka nwolɛ. Yemɔti ɛwɔ zo a, ɛdawɔ noko sponsor na next video mɔɔ yɛbayɛ la, yɛbɔ wɔ duma kɛ ɛdawɔ yɛɛ ɛle proud sponsor. Maame Genevieve Yaba, AKA Nana Bomo, yɛda wɔ ase, yɛyɛ wɔ mo bieko. Menea kɛ mediema Enoch, Maame, mediema Enoch, mediema Akonvlɛ, yemɔti maa mehwi na mengɔ meva me mbɛla. Sɛ Enoch frɛ me a, mebava ma. Maame Yaba, nea wɔ WhatsApp, mesend wɔ message bie na aye ɔ nloa amaa me wɔ. Yɛdeɛ baako brɛ le. Yɛ nana, Maame Yaba, mesend wɔ message ne a sɛ ɛnwu zɔ a message ne a na ye ɔ nloa. Oh, okay. Yeah, hello, hello. Yeah. Aha, program ne ɛlɛkɔ, mekɛ ɛvɛlɛ la yɛ o. Mengɔlɛ memi sɛ ɛwɔ zo a, ɛlɛ ne gyimadi ne a. Yemɔti, okay. Ɛnɛ, melɛfa wɔ meado zo, yemɔti biala mɔɔ ɛba, ɛdawɔ wɔ deɛ ekyi mɔɔ ɛlɛ la, mava ado zo wɔ. Tendɛ. Okay. Mebiza listeners mɔ, mebiza yɛ biala noko. Yɛ diema Enoch noko, yɛbabiza ye, yɛala ye ase. Bɛfɛlɛ me Thomas, me duma ankasa ankasa, mɔɔ bie a bɛnwu me a le Kwa, anzɛɛ yɛgye. Ɔyɛ me kɛ kenle zɛhae ɛhye ne yɛyɛle nwolɛ program mɔɔ fale kɛ ɛhilehilelɛ, yɛzu yɛvɛlɛle yɛ mgbanyima mɔ bie na, ɔyɛ me kɛ aleɛ angye aleɛ andwo, yɛɛ bɛmɔ noko li yɛ zo bɛyɛle kɛmɔ yɛhanle ye ala pɛpɛɛpɛ la. Yɛbala Honorable Emmanuel Armah Kofi Buah, yɛbala ye ase. Ɔ nee assemblyman mɔɔ bɛdu nwolɛ agyakɛ la, bɛ muala kɔsɔɔti, yɛbala bɛ ase. Na ɔyɛ a meka kɛ Nzema mɔ debie yɛsu wɔ kpolera ka. Ɛnea edwɛkɛ mɔɔ nea mɔɔ ɛlɛka wɔ gua ne anu kɛ nea mɔɔ ɛse ɔkɛdwu ɛke yɛɛ ɔkɛyɛ zɛhae na bɛdeɛ mɔ mɔɔ bɛnrinzi bɛ sa wɔ bɛnyɛ ɛkɛ ne. Madam, Nzema bɛmaa yɛva ye serious o. Bɛmaa yɛva ye anyebolo zo kpalɛ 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 na ewule ɛka. Meda ɛkɛ kɛ melɛ ɛke zɛ bɔ, me rɛle ɛbɔ. Mɔɔ ɔlɛkɔ zo wɔ ɛleka mɔɔ mewɔ kɛkala la, me rɛle ɛbɔ yɛɛ mezo melɛke la. Kenle ne, menwu kɛ meva figure ne memanle wɔ kɛ ɔle 26. Kɛkala, ewule ne ɛhɔ almost asɛ 500 and over. Ɔtɛdwule 1 week o, that was Friday ne, Yalɛ ne. Sɛ Yalɛ ne, yeah. Yes, Yalɛ ne o. That was Yalɛ ne. Noko kɛkala. Yɛmaa ɛzulolɛ ha yɛdayɛ mɔɔ yɛwɔ ɛke zɛ kɛkala la. Wɔnwu ye? Yɛmɛ yɛwɔ ɛke zɛ yɛdwenle yɛ mediema, yɛ maame mɔ mɔɔ bɛwɔ sua nu la. Dahuu biala yɛbɔ nolo yɛva yɛhile bɛ kɛ bɛli zolɛ, nhilehile biala mɔɔ ɔbara la, bɛli zolɛ bɛmaa yɛ na sɛ ɛka kɛ ɔnrɛdwu, ɔkɛdwu ɛleka mɔɔ ɛwɔ la, ewule ne ɔhyɛle ɔ bo wɔ ni? Ɛka China o. China yɛɛ ɔhyɛle ɔ bo a. Awie susu kɛ ɔbadwu Ghana. Awie susu kɛ ɔbadwu ɛleka mɔɔ mewɔ ye. Anzɛɛ ɔbadwu Italy bɔbɔ. Noko akee nea ɛleka mɔɔ yehɔdwu. Na sɛ bɛlɛkile wɔ kɛ yɛ zɛhae, yɛ zɛhae, na ɛ nwo badɔ wɔ a, ɛse yɛɛ ɔkɛdwu ɛke zɛ, ɔkɛsi ye too sɔdwu ɛleka mɔɔ ɛwɔ la ansa na wɔabɔ ɛ nwo bane. Yɛlɛsɛlɛ yɛ maame mɔ nee yɛ mediema muala mɔ. Kɛmɔ bɛlɛhilehile bɛ la, bɛli zolɛ zɔhane ala. Ɛ sa nwo nrinzilɛ ɛndua ezukoa, awie ndoa wɔ ɛnlie ezukoa biala. Nrinzi ɛ sa nwo, bɔ ɛ nwo bane, na maa ɛ nwo dɔ wɔ. Ewule ne, ɔnlɛ nwolɛ ayile biala wɔ kɛmɔ ɔsɔ wɔ yɛbaha kɛ bie a o, yɛbɔ wɔ agu yɛbade kpɔkɛ, anee yɛmaa wɔ pa la ɛbade kpɔkɛ. So wɔnwu ye? The best way ne mɔɔ ɛbahola ava abɔ ɛ nwo bane mɔɔ bie ɛnrɛha wɔ la, ala mɔɔ bɛlɛkile wɔ la, na sɛ ɛnrɛli zolɛ deɛ a, ɔyɛ alɔbɔlɛ. Kɛkala yɛ deɛ mɔɔ yɛwɔ ɛke zɛ la mɔɔ yɛnwu zolɛ la. Wɔ zɛhae country ne ma yɛ rɛle ɛbɔ kpalɛ kpalɛ. Kɛkala menli nye ɛwu ɛke zɛ menli 622. So far, ɛwu ɛleka mɔɔ mewɔ kɛkala la. Ɔnle easy. Ɛti sɛ yɛba air, na sɛ yɛbaka edwɛkɛ bie kɛ zɛhae yɛɛ ɛlɛkɔ zo la. Ɛti bɛdabɛ noko mɔɔ sɛbesɛbe ɔkɛdwule Nzema ne a bɛbɔ bɛ nwo bane. Na sɛ ɛbayɛ ate akɔ azo na ɛnrɛva deɛ a. Ɔyɛ me nyane, ɔyɛ me alɔbɔlɛ bɔbɔ a le kɛ, sɛ ɛnwu ɔka zo noko a, tɔɔmɔ sɛbesɛbe o, noko a le kpɔkɛ nu, ɛkɛwula, ɛha kɛ menli kɛnwu. Mɔɔ yɛ me alɔbɔlɛ la ɛnee o. Ɛti, yɛlɛsɛlɛ, adiema Enoch, ɔmaa kɛkala ɛgyi yɛ gyakɛ anu wɔ ɛhane, debie biala dɔle yɛfɛlɛ wɔ na yɛte mɔɔ ɔlɛkɔ zo wɔ yɛ Nzema ne ɛhane a, anzɛɛ nyinlaseɛ ne mɔɔ bokaboka nwo la. Ɛti yɛbazɛlɛ wɔ kɛ dahuu biala ɛbadu agyakɛ wɔahɔ assembly members mɔ azo. Na edwɛkɛ ko mɔɔ ɛhanle mɔɔ yɛle me nyane ekyi a le local FM stations mɔ. Kɛ bɛngola bɛmbɔ nwolɛ nolo. Ɔyɛ me kɛ ɔse this time ɔ bɛlɛboa o. Ɔse this time ɔ bɛyɛ deɛ. Na madam, bɛmaa yɛ too late bɔbɔ. Ahyɛse ne, ahyɛse ne ɔdi kɛ Ahyɛse ne, ɔdi kɛ bɛhyɛ ɔbo bɛhilehile. So, me, ɔnwu kɛ kenle ne mɔɔ yɛyɛle program ne ala yɛ, zɛhae sɛkɛlɛ ne, ne vindevinde. Sɛ before program ne, ɛnee bie a, bɛyɛ kɛ bɛtɛtɛle kɛ wule bie bɛkɔ zo ɛleka. Mgbanyima mɔ nwane bie a. Program ne noko, maame, Honorable mɔɔ melɛ ye page ne, ye Facebook page ne ankasa ankasa, ɔde mɔ a, mɔɔ ɔde mɔ handle la. Okay. Ati, yɛyɛ program ne mɔ a, yɛɛ menhyɛle mendolo zo la. Oh, okay, okay. Ɛhɛɛ. Mewɔ radio mɔ a ne, ɔyɛ mɔɔ melɛ number, mewɔ ye a metaa mefɛlɛ ye yɛdi nkɔmɔ. Okay. Menyɛle audio, meva memaa ne. Oh, okay. Collect. Ɛhɛɛ. Sɛ, mo ti. Na ɔyɛ me fɛ noko kɛ ɔdiele program ne, ɔdunle nwolɛ gyakɛ, ɔ nee assembly members mɔ bɛyɛ deɛ. But bɛbayɛ wɔ ɛleka ko zɔhane ala, no matter how kɛ, bɛyɛ bɛmaa ɔva Nzema ɛleka biala. Bɛdunle gyakɛ bɛ mɔɔ ɔva Nzema ɛleka biala. Nzema ne, ɔle yɛ muala yɛ deɛ. Nzema ne, kɛmɔ a le Anyinaseɛ, kɛmɔ a le Eziema, kɛmɔ a le Jɔmɔlɔ. Ɔnwu, ɔle yɛ ɛleka biala. Ɛleka ko biala mɔɔ ɛ gyakɛ ne ɛkola ɛtu ɛkɔ la, kɔyɛ zɔhane sɛkɛlɛ ne mɔɔ ɔyɛ wɔ Anyinaseɛ ɛkɛ la, anzɛɛ sɛ ɛleka gyɛne noko yɛɛ ɔyɛ a, kɔyɛ wɔ ɛleka biala maa ɛleka biala asa ha bie. Ɛkɛ one lady bie ɔlɛ company kɛ a, Honorable ra Eziema kɛ ala ɛrahyɛ sanitizer. Noko akee yɛangola yɛanva nkulɔfo. Me nee lady ne, Facebook, yɛdendɛle to me sɛ no, bɛnyia aboterɛ, ɔle step by step, ngyikyikyi, ɔbavi dɛne hane. So me, ɛhye ati yɛlɛsɛlɛ Honorable Amakubu nee assembly members mɔ mɔɔ anzɛɛ ye crew ne mɔɔ bɛdunle gyakɛ mɔɔ bɛdi zɛhae gyima la. Bɛbɔ mɔdenle bɛwowolo Nzema ne ɛleka biala. Bɛmayɛ kɛ Anyinaseɛ anzɛɛ Eziema nkulɔfo angukyele ati kyɛkyɛ. Ɛleka biala mɔɔ bɛkɔ ɔyɛ boɛ la. Kɛmɔ bɛlɛyɛ campaign a, bɛfa cars bɛdodolo ha bɛyɛ campaign la. Bɛva cars noko bɛkpɔsa bɛhilehile, bɛhyɛ zɔhane sanitizer, bɛmaa awie ko biala ɛnyia bie. Mɔdenlebɔ biala mɔɔ ɔbɔ a ɔyɛ boɛ la, yɛlɛsɛlɛ ye. Kɛmɔ ɔle yɛ papa wɔ Nzema, ɔgyi gyakɛ nu wɔ Nzema Ɛlɛmbɛlɛ la. Ɛlɛmbɛlɛ ne, yɛnva yɛnwula ɔ nguntwe wɔ sa. Ɛleka biala, Nzema ne ɛleka biala, ɔkɔ wowolo ɔ mɔɔ ɔyɛ boɛ. Ɔhwe kɛ ɔnle politics. This is not a matter of politics. Kɛ bie agyinla ayɛ NDC, NPP kyɛkyɛ. Ɛleka, ɔle for Nzema, anzɛɛ ɔle for Ghana, yɛnyɛ ye politics. Ɛhye ati, ɔdo ɔ sa ɔvɛlɛ awie ko biala mɔɔ ɔfɛlɛ ye, ɔboka ɔ nwo a, gyima ne ɔbazɔ nyelɛ. Yɛahola yɛali konim wɔ zɛhae ewule ne anwo zo la, ɔdo ɔ sa ɔvɛlɛ ye. Bɛha bɛ nwo bɛbɔ ɔ nwo a bɛyɛ gyima ne. Bɛmaa ɔzɔ nyelɛ, na Nzema ɛva ɛdanlɛ kpalɛ ɛhye da. Ɔmɔ, dahuu biala medi nyane o, melɛke a, ɔyɛ a medwenle me se, ei. Na ɛke zɛ bɔbɔ mɔɔ bɛbiti ninyɛne mgbole mgbole, machines mgbole mɔɔ bɛfa bɛnea sonla nwo zo bɔbɔ la, yɛmaa ɛnilɛ ɛwu zɛhae o, na akee yɛmɛ yɛ Nzema mɔɔ ye. Ɔyɛ a medi alɔbɔlɛ kpole. Melɛke zɛ metie nkɔmɔ mɔɔ ɛnee yɛ diema enu akoledi la. Ɔbayɛ boɛ, ɔkɛkɛ nzinli. Ati bɛmaa yɛbɔ mpae. Yɛ muala kɔsɔɔti. Bɛmaa yɛvi yɛ ndwɛle yɛgua aze ne yɛzu yɛvɛlɛ Awurade na ɔlie yɛ, ɔvi zɛhae ahohyele yɛ. Mbɛgyakyi wɔ na awie fofolɛ ɛda nko ara zo. Ɛnee bɛ muala bado azolɛ. Yɛda awie biala ase. Yɛlɛsɛlɛ bɛ, bɛ share program bɛmaa. Eko biala mɔɔ wɔ share program ne. Fa wolo biala nu mɔɔ ɔwɔ biala, fa program ne wowowowɔ. Maa awie biala asa ha bie. Yɛlɛsɛlɛ yɛ ahenfo mɔ noko mɔɔ, yɛ arelemgbunli mɔɔ bɛwɔ Nzema ɛleka biala la. Zɛhae deɛ bɛkola bɛboa, bɛmaa ɔyɛ boɛ. Bɛaboka ɔ nabo nee yɛ mgbanyima mɔ mɔɔ bɛdunle agyakɛ la, bɛaboka nwolɛ. Bɛmaa anwobanebɔlɛ ne ɛhɔ zolɛ. Yɛlɛda awie biala ase. Ɛnee Nyamenle yɛ gyima. Yɛda wɔ ase. Yoo, diema Thomas, meda wɔ ase, meyɛ wɔ mo. Kɛ ewia wɔ nyam kɛ ɔva, ɔkɛ ma. Yɛda wɔ ase somaa ne ala. Me nee yɛ diema ko noko ɛlɛba line ne azo. Mediema, hello, mami. Sir. Yeah, ɛwɔ line ne azo, tendɛ. Ɛwɔ zolɛ na tendɛ. Okay, yoo. Memaa awie biala good evening, good morning, good afternoon. Biza awie biala mɔɔ wɔ line ne azo. Yoo, Nana, bɛmaa megyinla zolɛ ekyi meba. Mediema lɔvolɛma, yɛ diema raalɛ badendɛ. Na meka, na meze bie a, okay, program ɛka mɔɔ yɛlɛyɛ la, yɛ diema raalɛ ɛka yɛɛ ɛva nwolɛ kakɛ, kɛmɔ numua mehanle la. Yɛbavɛlɛ menli. Bɛbadua agyakɛ, bie ɔbayɛ soa bɛ, bɛkɔ ɛleka ne, kɛmɔ ɛhye mɔɔ kule gua, ɔdi kɛ yɛsoa awie ɔkɔ ti kɔ, bɔ ne mɔɔ ɔkɔbizebiza menli ne mɔ, ɔle data. Yɛbɛfa bɛyɛ, ɔle credit. Yemɔti kɛkala yɛnrɛhola yɛnrɛmaa menli nrɛzɛkye bɛ mekɛ. Na eza bɛnrɛva bɛ ezukoa, mekɛ muala mɔɔ bɛbazɛkye la, kɛmɔ mehanle la, sisi wɔ ezukoa nu a, ɔle ezukoa, kɛ nyalefɔlɛ mɔɔ bɛse time is money. Yemɔti yɛ diema raalɛ ɛka, ɛvɛlɛ noko mɔɔ bɛbavɛlɛ la, ɔ muala ɔle kakɛ. Yemɔti sɛ ɛdawɔ noko Nyamenle ka wɔ ahonle, na ɛkpondɛ kɛ program ne ɛboa. Ɛdawɔ noko ɛbazɔ nuhua na aboa. Mɔɔ yɛbɔ wɔ duma kɛ program ye kɛ ɛdawɔ yɛɛ ɛlɛyɛ a. Yɛ diema nrenyia noko ɛhanle kɛ yɛ Honorable MP, Armah Kofi Buah, ɔlɛboa. But mesɛlɛ kɛ, ɛdawɔ noko sɛ Nyamenle yila wɔ na sɛ ezukoa ekyi wɔ ɛ sa nu a, hand sanitizer, ninyɛne ngyikyi ekyi mɔɔ ɛbahola la, ɛdawɔ noko ɛkola ɛtɔ bie, ɛsupply ɛmaa menli a, ɔdaye noko ɔbaboa. Yɛnrɛhola yɛnrɛva adesoa ne mɔ kɔsɔɔti yɛnrɛgua sonla ko anwo zo. Yemɔti awie biala bahola aboa, ɔdaye afa nu die ekyi, bie a yɛ diema raalɛ yɛaba, kɛkala bie a yɛdɔ credit ɛva maa yemɔ lua zo. Yɛbizebiza menli wɔ Anyinase, yɛnwu kɛzi mɔɔ Nzema mɔ ewule ne bɛlɛsi bɛava ye la. Yemɔti ɛdawɔ noko ninyɛne ngyikyi ekyi mɔɔ ebia ɛbahola wɔayɛ wɔaboa ɛ gɔnwo la, yeka sɛ wɔammoa ɛ diema. Ɛnee ɛ diema, wɔammoa ɛ diema, ewule ɛka kɛzi mɔɔ ɔtu ɔkɔ ye la, ɔyɛ kɛ sonla ko nyia wɔ sua zo a, ɔkola ɔsa sua ne azo mɔɔ kɔsɔɔti. Yemɔti ɔle kɛ ɛlɛka kale a, sonla bie ɛlɛka kale, ɔse ɔmenli amoa bua, ɛkɛ la mɔɔ gua woman bie, ɔha kale. Ɔka kale, traffic light ne zolɛ already gyinla la, awie ɛlɛkɔ, ye speed ne ɔle 110. Yehɔpia woman ne, kɛkala muala mɔɔ ɔ nye zo ɛrazo la, accident, ɔngakye bɔbɔ. Sɛ nzo bie ayɛ la, ɔhɔle coma for months before mɔɔ ɔ nye zo ɛrazo la. Yemɔti ewule ɛka ɛkɛde bie ɔmɔ lua ɛleka kɛzi ɔmɛba ɔmɔ ba ne. Ɛhye maa nze sɛ awie kɔsɔ buale bie anu, na sɛ bie a ewule tɛ bɔkɔtɔ kɔ na ɛlie ɛfi nwo, sua ne wɔannea, ɛlie ɛfi nwo na sɛ bie a debie dɔ nyeza fɛ sɛ yɛ nyeza ewule ne ala ɛwu la. Yemɔti sɛ ɛbahola wɔaboa ɛ gɔnwo a, boa ɛ gɔnwo. Bɛmaa yɛ nwo a yɛbɔbɔ boa yɛ. Bɛmmamaa yɛgyakyi ne, yɛmmaa yɛgua sonla ko anwo zo. Nyamenle boa ɛkɔ ɛleka na sɛ hand sanitizer de, sɛ bie a ko kɛ 5 cedis, sɛ bie a kɛ 10 ɛbahola wɔadɔ. Ɛba, menli mɔɔ bɛwɔ ɛkɛ ne, wɔava wɔamaa awie biala bie. Yemɔti maame yɛaba na wɔmɔ toa zolɛ. Yoo, memaa awie biala ahenle maha. Ɛdawɔ noko yɛbabɔ wɔ aba so, ɛdawɔ noko wɔyɛ deɛ paa. Yemɔti a mede mese the queen of Nzema, wɔyɛ deɛ, ɛyɛ deɛ. Kɔmi kɛ edwɛkɛ biala mɔɔ ɛbagyinla ɛkɛ ne wɔaha la, yɛ Nzema maa mɔɔ bɛte. But ekyi mɔɔ mebaha, yɛ diema nrenyia mɔɔ ɛrazo la, yeha dɔɔnwo. Ekyi mɔɔ mebaha le kɛ, Nzema, bɛmaa yɛva ewule ɛka, bɛmaa yɛva serious, because ɛnea kɛzi mɔɔ bɛlɛtendɛ la, it's like, oh, ɔle, like, unbearable, ɔnle, it's like ɔlua moa, Accra moa, yeradwu Accra nee Kumasi la. Bɛfi kɛ sɛ bɛte aburokyire. Yemɔ ne le ɛka, wɔnyia ne ze kɛ ewule ne ɔvi China dedee ɔbaze yeahɔ Accra. Nea distance between Accra nee China, mɔɔ ewule ne bie ne ɛhɔvi ne. Yemɔti ɔdi kɛ yɛ mediema mɔ, yɛlɛtry kɛ yɛbabɔ edwɛkɛ ne nolo, anee ɔbanwu mɔɔ, sɛ bie mɔɔ bɛlɛka wɔ ɛkɛ, mɔɔ World Organization maa mɔ ɛlɛka ne kɛ mɔɔ kɔsɔɔti ne, yɛlɛtry kɛ yɛbalɛ yɛlua yɛdayɛ noko yɛ aneɛ nu, yɛamaa bɛade, na sɛ bie yɛka, na bɛmmafa kɛ bie a ɔmɛ yɛ mɔɔ yɛlɛka la, ɔle dɔkɔ, ɔle ngoaseasɛm anaa kɛ nwolɛ ɛngyia, ɔle zɔhane mɔɔ ɔyɛ dɔkɔ ekyi. Kɛkala Nzema, ewule ɛka, sɛ debie kɔfi ne ha, yɛdimɔ ne, yɛ hospital nwiɔ ɛsɛ nsa. Nzɔne equipment kpalɛ a bɛlɛ wɔ hospital kɛ mɔɔ bɛahola bɛanlea wɔ kɛzi mɔɔ dimɔ bɛnea? Oxygen mɔɔ bɛfa bɛsɛlɛ, ɛnea kɛzi mɔɔ oxygen gyigyi menli anwo zo wɔ aburokyire. Ɛnee Nzema na sɛ bie kɔka wɔ a, bɛbanyia zɔhane oxygen bɛasupport wɔ? Ɔle ewule, yɛ mɔɔ kɔsɔɔti bɛbawu a. Yemɔti ɔdi kɛ bɛyɛ very serious, yɛ hand sanitizers mɔɔ bɛlɛkyɛ la. Ɔnle mɔɔ ɛde sua nu mɔɔ samina nee nzule wɔ ɛkɛ a, ɛnee ɛlɛ-use hand sanitizer. Ɛkɛ wɔali aleɛ, ɛnee wɔava hand sanitizer ɔva ɔyɛ ɛ sa nsa. Tɛ kɛ hand sanitizer ne use ɛdele. Yemɔti ɔdi kɛ zɔhane education ne ɔdaye noko ɔyɛ very strong, ɔmaa bɛte ɔ bo kɛ hand sanitizer ne bie a wɔvinde. Mekɛ mɔɔ ɛlua la, nzule nee samina ɛnle available la, yɛba-use zɔhane adeɛ ne. Na the moment mɔɔ ɛbadwu sua nu la, fa nzule nee samina nrinzi ɛ sa nu, kyekye ɛ sa nu kpalɛ. Yemɔ yɛ ɔdi kɛ bɛsukoa na kɛ bɛ ewule ne bɛ very serious, mekpa bɛ kyɛlɛ. Mekpa bɛ kyɛlɛ, yɛdayɛ noko yɛwɔ zo, yɛba program ne a, bɛmaa yɛshare. Sharing this program, it does not cost you even a seconds. Share it. Ebia wɔde wɔangola wɔanea, wɔ anwumɔ ne wɔvi zolɛ a, ɛ gɔnwo bie banwu, ɔdaye bɛanea yɛ adwene, ei, bɛyɛ Nzema de kɔ ewule ne anwo dawule, bɛbɔ bie wɔ Nzema nu o. Maa mezende nwo memaa me maame bie, maa mezende nwo memaa mediema bie. Anee yɛ-educate yɛ maame mɔ nee yɛ mediema mɔ mɔɔ sɛ bie bɛwɔ sua nu la. Mɔti bɛmaa yɛtry kɛ yɛbashare, because yɛwɔ zolɛ kɛ bie a 20 anaa 16, menli eight, menli nine yɛlɛshare a. Mekɛ mɔɔ yɛ mɔɔ kɔti yɛwɔ zolɛ noko yɛdayɛ kɔsɔɔti yɛte aneɛ mɔɔ bɛlɛka. Mɔti bɛmaa yɛtry kɛ yɛba program ne yɛbashare yɛamaa awie biala anyia bie. Sista Mushia, menrɛha dɔɔnwo, mɔɔ mebaha le kɛ Nyamenle yila wɔ. Ɛnwomɔ ne mɔɔ wɔzie kɛ Nzema ne, ɛbabɔ ewule ɛka anolo, wɔmaa yɛ adwuleso ɛka dɔɔnwo la. Abule, sɛ egyima yɛhɔle a, anka kɛkala bɛtua wɔ hours. But ɛka mɔ kɔsɔɔti, you are not paid for it. But wɔdu nwo wɔzie kɛ ɛbayɛ a, yɛbaha le kɛ Nyamenle yila wɔ. Yɛdayɛ noko yɛ deɛ ekyi mɔɔ yɛbahola yɛasupport wɔ yɛayɛ la. Nyamenle adom, yɛbadoa zolɛ kɛ yɛbayɛ. Mɔti yɛ mediema mɔɔ bɛwɔ zolɛ la, awie biala ɛtry kɛ ɔbaboa, anzɛɛ kɛ program ne ɔbava ye serious, yɛava yɛamaa awie biala anyia bie. Ninyɛne mɔɔ bɛlɛkile yɛ noko, yɛ mediema mɔɔ bɛwɔ Nzema mɔɔ sɛ bie bɛbade me ne la, bɛmaa yɛva ye serious. Bɛmmaa yɛka kɛ ewule ne ɔtɛdwu Nzema la ati ɔnvale yɛ nwo. Kɔmpɛ kɛ pɛ di Nzema sɛ kpule Nzema yɛdɔ bɛha. Sɛ ewule ɛke kɔmpɛ di Nzema, because before ɛkɛnwu kɛ wɔnyia ewule ne bie la, it take you more than 2 weeks, some days. Ɔwɔ nwo mɔɔ ɛlɛfit mɔɔ kɛkala ɛlua market ne, kɛ sɛ bɛhyɛ market ɛke a, bɛbɔ bɛtaa zolɛ la. Sɛ yɛwɔ nwo bie na sɛ ɔlɛ ewule ne bie, bɛdabɛ bɛwɔ market ɛke kɔsɔɔti a, bie bɛnyia bie. Meanwhile na ahenle ne, ebia ɔtɛ intention kɛ bie ɔfa ewule ne yeazaa wɔ. But ɔdumɔ mɔɔ ɔlɛ ɔ nwo la, ɔnze kɛ ewule ne ɔlɛ bie. That's one crazy thing, sorry for the word, crazy thing about this ewule mɔɔ ɔyera la. Ɛdumɔ mɔɔ ɛkɛnwu kɛ wɔlɛ bie la, wɔ get into contact with a lot of people. Mɔɔ ɔti ɔde kɛ yɛ me nwu kɛ nzem kɛ mebɛyɛ bie a, ɛfa taxi, ɛfa trɔtrɔ. Kɛ ɔto no na mete dɛ. Yɛ kɔ, kɔ na mba ɔde ɔ. Ɛfa taxi, ɛfa okada nee aboboyaa nee moto ɛke a mɔɔ bɛfo bɛtɛnla zolɛ kɔsɔɔti ne. Ɛlɛ bie na ɔfo zolɛ, ɛlɛnwu ye. Yemɔ ɛlɛka la, bie ɔlɛtry kɛ ɔbɔ ɔ nwo bane ba. Ɛdɔ noko ɛ le mba bo o. Okay, mekpa kyɛlɛ, meba megyakyi ne kɛ kula ɛka. Mɔti Sista Mushia, ɛrale la wɔ ase somaa le, yɛ mediema mɔ bɛwɔ zolɛ kɔsɔɔti la. Yɛda ebiala ase kɛ yɛra zolɛ la, mɔti yɛbagyakyi bɛ. Bye. Yoo. Yeah, mediema, ɛhye nyɛnke wɔ gyimadi ne azo, mediema Maame Yaba wɔ zo, mediema Nakyia George noko wɔ zo, mediema Moses Dako. Moses Dɔnko, anaa Ɔdako ɔwɔ zolɛ, mediema mɔ bɛwɔ zolɛ la, meyɛ ebiala mo. Yemɔ mediema, ɛyi, Maame Yaba ɛva ɛha la, ɔdi kɛ yɛfa, ewule ne ɔdi kɛ yɛfa yɛ anyebolo. Sɛ bie yɛ, sɛ yɛde Nzema na yɛyɛ adwenle kɛ o, ewule Ngenla ɔwa, ɔtɛdwu ɛke a. Kɛkala diema bie de Ngenla na ɔba sua nu a. Ɛkɛ Maame Yaba ɛha la, yɛbahɔ, ɛka nwi la, ɛdemɔ, ɛnrɛndi wɔ ata ne kola, bɔbɔ ne wɔahakye kɛ bɛse ewule bie ɛra, because ɔnle debie mɔɔ yɛyɛ dɛba. Ɔle debie mɔɔ dahuu ne a yɛyɛ la ati ɔha yɛ nwo, yeyɛ subane. Yemɔti, ɛgua kɛkala noko menli mɔɔ bɛwɔ Nzema la, yɛ diema ko ɛha la, ɔse menli mɔɔ bɛkɔ Ngenla dahuu, bɛkɔ digua, bɛkɔ a bɛ nee menli tendɛ, bɛsɔ menli asa nu, bɛ nee menli de. Yɛɛ bɛba Nzema ko ne ano kɔ bɛza bɛakɔ yɛ mɔɔ ewule ne ko, ɔyɛ mɔɔ sa la, yemɔ ne ale. Bie vi ɛka mɔɔ ewule babɔ ɔ bo la, menli mɔɔ bɛvi ne mɔɔ bɛbahɔ, yɛnrɛhola yɛnrɛha kɛ Nzema maanle mɔɔ wɔ ɛkɛ la. Aleɛ kye a menli vi Ngenla anaa bɛvi Kumasi anaa bɛvi azua mgbole zo bɛba. Aleɛ mɔɔ ɛlɛkye a kɛ menli vi Ngenla ɛlɛba Nzema bɛlɛkɔ a le, ne mɔɔ kɔtɔne bɛ ninyɛne bɛkɔ a. Bɛbasɔ ninyɛne nu wɔ ɛhane, bɛ nee menli bɛli aleɛ, bɛbazɔ menli asa nu, bɛbala sua nu, bɛbabia ɛleka. Yekɛ mɔɔ muala kɔsɔɔti bɛwie a, eza Nzema ko ye ala yɛɛ bɛlɛba. Yemɔti ewule ne deɛ, ɔnle debie, ewule ɛke deɛ, ɔnle debie mɔɔ bie ɔka kɛ o, ewule ne wɔ moa, ewule ne ne moa, na ewule ɛke amaa yɛ muala yɛnwu kɛ ɔyɛ bɛse. Ewiade ne kɛkala yɛ kutukunli yɛ kɛ yɛ muala yɛwɔ sua ko bie a, na ewule ɛke ayɛ ɔmaa yɛte zɔhane. Deɛ ne abo mɔɔ kɛkala bɛka kɛ the world is a global village a, ewule ɛke amaa yɛnwu kɛ ewiade muala ne ɔnle mgbakyima ne ɔkɛ ɔlɛkɛ ase yɛ muala kɔsɔɔti, yɛwɔ sua kutukunli ekyi yɛ muala yɛvɛ nu a. Yemɔti mɔɔ ne kɛ yɛyɛ adwenle kɛ ewule wɔ moa, mɔɔ ɔtɛnwu ɔtɛba a le, yɛɛ ɔnga. First, ewule bɔ ɔ bo la, yɛse ɔnga sonla bile. Yɛdeɛ dɔɔnwo ne yɛnyia anyelielɛ, ɔnga sonla bile, ɔnga sonla bile. Ɔnga sonla bile, ɔnga sonla bile, mɔɔ yɛnyia deɛ, deɛ yɛnyilie la. Yɛlɛdi yɛ azikɛ, yɛ azikɛ ɔha yɛ, yɛzɔka adeɛ la, ewule ne ɛlɛka menli bile. Ɔka menli bile, ɔse ɔkyakya kɛ ɔka menli bile, na ɔngola heat ne, na yɛ ɛhane ndɔ, ɔngola ɔnga yɛ. Sɛ ɔngola ɔnga heat ne a, kɛkala bɔbɔ mekɛ mɔɔ yɛwɔ nu la, yɛwɔ March, ɔnrɛhyɛ biala. Rainy season yemɔ ɛlɛba la, yemɔti kɛkala bɔbɔ mɔɔ debie a mɔɔ ɔdi kɛ yɛse heat ne bɔbɔ a bahola ba. Kɛkala March, April, May, ɛnee ezule ɛlɛtɔ, June, mɔɔ akee ezule tɔ dedee ɔbo zolɛ. Yemɔti sɛ yɛangola yɛanzɔ ewule ɛke anwo ndɛndɛ, na sɛ ezule mekɛ ne ti gua nuhua ɛdeɛ a. Mɔɔ akee nwo mɔɔ ɔbayɛ, mɔɔ akee kɛkala ɔbayɛ, ɔbayɛ bɛdɛlɛ nu, yemɔti koraa na ezule mekɛ ne adeɛ azi nuhua la. March, April nee May ne. Bie a May bɔbɔ ezule bɔbɔ ɛlɛtɔ bɔbɔ. Kɛ yɛbɔ mɔɔ ne ala yɛlɛ sa ne. Nyɔmɔ de kɛ bie a May ɔyɛ koraa yɛ na sɛ ezule mekɛ ne ti si nuhua deɛ a. Yemɔ mɔɔ, yemɔ Maame Yaba ha. Menli mɔɔ bɛdabɛ machines mgbongbole, bɛse bɛdabɛ doctors, bɛdabɛ nzu bie bɔbɔ la. Yemɔ mɔɔ ba, ewule ne, yɛmu kɔsɔɔti yɛlɛ PF mɔɔ yɛmu yɛbɛ ne, yɛmu yɛ fɛma. Ayile, kɛkala mɔɔ yɛlɛtendɛ la, bɛtɛnyia ayile biala, trial and error yɛɛ bɛlɛyɛ a, bɛse bɛlɛnea kɛ, US mra mɔɔ lɛnea kɛ nyile dɛba, existing drugs mɔɔ wɔ ɛkɛ la, bɛbahola, sɛ bie a, bɛanlea na bɛbusi, sɛ bɛfa bie bɛawo, bɛka na bɛava bɛ treat ewule ne, ɔnle bɛfa bɛ cure, bɛfa bɛ treat. Yemɔti kɛkala mekɛ ɛkɛ deɛ, kɛ bie a ba ne kɛ ɔba nko bɛse ewule ne bɛnyia ye ayile na ɔmaa yehɔ bɔkɔɔ, yemɔti mediema alɔvolɛma, kɛkala edwɛkɛ ɛleka mɔɔ yedwu la, ɛyi Asante bɛse yɛnfa nni agorɔ. Yɛnfa nni agorɔ, kɛkala yɛ anyebolo nu kpakpa la, aleɛ kye. Ɔnle debie mɔɔ bɛfa bɛdi nwɔhoa fee, yemɔti sɛ yɛgyakyi yɛ nwo bɔkɔɔ yɛfa ewule ɛke yɛfa yɛdi nwɔhoa. Yɛnye nzo kɛ atete yɛ la, ewule ne va yɛ aze bɔkɔɔ. Yɛ fi, kɛzi mɔɔ kɛlɛ sa manga kɛ ewule ne ɔla kwa kan kɛ, ɛbadwu mekɛ bie bɔbɔ la kɛ wɔ lose count bɔbɔ, because ɛbade kɛ bɛse 1. Aleɛ kɛhye na bɛse 10. Ɛka deɛ, ɔvi 10, ɛkɛnwu na bɛse 50. Ɛkɛnwu na bɛse, kɛzi mɔɔ figures mɔɔ si ɔ jump jump bɔbɔ la. Ɛnwu, akee ɛbadwu mekɛ bie bɔbɔ akee wɔ ignore bɔbɔ, ɛnwu kɛ ɛbadi bɔbɔ, because ɛbade kɛ ɛnɛ bɛse 100, aleɛ kɛhye bɛse yedwu kɛ 500, ɛdwenle nwo a ɛnde ɔ bo. Sɛ ɛbanka sɛ, ase bie, awie bie a dele kɛ bie, yɛ ɔdɔ ma pencil ala ɔkɛlɛ figures bie mɔɔ ɔdaye ɔkulo la, kɛ ɛdwenle nwo ala, ɛnde ɔ bo, yemɔti mediema Nzema mra mɔ. Ɔle edwɛkɛ mɔɔ, ɔle anyebolo edwɛkɛ. Sɛ dɛba ne, yɛyɛ yɛ anwo kɛ ewule ne, ɔnga sonla bile, Africa ne ɛhane ɔnrɛhola ɔnrɛdɛnla a, bɛmaa yɛhakyi zɔhane adwenle ne. Adwenle bɛmaa yɛhakyi, kɛkala mekɛ bɛmaa yɛhakyi zɔhane adwenle ne. Na bie a meze kɛ ɔyɛ se. Na mie mɔɔ, ɛyi, aborokyi mɔɔ edwɛkɛ bie a, na mese ewule ɛkɛ ne ɔsa dodo na ɔkɔba kɛ bɛse biala ɛdɛnla sua nu, na dede mɔɔ ɛnlɛ pipe wɔ sua nu. Kɛzi ɛkola ɛtɛnla sua nu wɔ Ghana maanle ne anu, kɛkala Nzema ne, ɛba, ɔdi kɛ ɛkɔsa nzule wɔ ɛleka. Kɛ yemɔ mɔɔ, ɔnle yemɔ, ɛkɛ deɛ mɔɔ, ɔdi kɛ yɛbɔ mpae yɛnrɛdwu ɛkɛ bɔbɔ, because maa mɔɔ menea bɔbɔ a, ɔnle yemɔ mɔɔ yɛbahola yɛayɛ a. Yemɔti mediema bɛmaa yɛva yɛ anyebolo, bɛmaa yɛva yɛ anyebolo. Program yɛlɛyɛ la, ɛbahola wɔa share a, wɔ share. Ɛkola na ɛkɛ sponsor a, wɔ sponsor. Mediema mɔɔ bɛ lɛ nwo azuazo bɛanlea bɛanwu kɛ ne yɛ kɛnlɛ. Program yɛlɛyɛ la, ninyɛne bie ɔwɔ ɛkɛ ne a, mediema alɔvolɛma. Nyamenle yemaa yɛ debie biala. Sɛ yɛnlɛ hwee bɔbɔ a, yɛlɛ yɛ vote. Yɛnlɛ hwee bɔbɔ a, yɛlɛ yɛ ne, we have voice, yɛlɛ yɛ ne mɔɔ yɛkola yɛfa yɛtendɛ, yɛbaha yɛava yɛadendɛ. Ɛkɛ mɔɔ yɛagyinla ɛkɛ, mɔɔ yɛha kɛ mgbanyima mɔɔ bɛyɛ debie kola kɛ bɛnwu na yemɔ a yɛangye. Honorable Police and the FM anu ma secretary, Honorable ɛyi, Ernest Kofi ɔdaye the FM ne azo, kɛkala Honorable Amaa Kojo ɔdaye ɔlɛhyɛ ɛhye bie. Yemɔti bɛmaa yɛ use yɛ ne, yɛ ne mɔɔ, yɛnlɛ hwee bɔbɔ a yɛlɛ yɛ ne. Yɛ ne mɔɔ Nyamenle ɛva ɛmaa yɛ la, bɛmaa yɛva yɛ fight for ninyɛne mɔɔ ɔbahyia yɛ maanle ne. Ninyɛne bie ɔwɔ ɛkɛ ne a, sonla bie ɔwɔ ɛkɛ ne a, tɛ kɛ bie ɔwɔ ɛkɛ ne a, sɛ bie a ɔnrɛyɛ a. Noko ɔyɛ a sonla bie ɔwɔ ɛkɛ ne a, ɔhyia prompting. Sɛ ninyɛne bie, debie ɔwɔ ɛkɛ ne a wɔangakye ye a, ɛnee ɔ rɛle ɛlɛfi. Yemɔti sɛ ninyɛne bie ɔwɔ ɛkɛ ne a, ɔdi kɛ yɛtwe mgbanyima mɔ adwenle yɛba zo kɛ. Bɛtɛtɛle a, ewule ne kɛ ɔlɛkɔ la, yemɔti bɛyɛ ne, bɛva ngyehyɛleɛ ne ndɛndɛ, ninyɛne mɔɔ bɛlɛyɛ la, yemɔti, mekɛ ɛkɛ ne bɛmaa yɛ muala kɔsɔɔti yɛ ne ne mɔɔ yɛlɛ la, bɛmaa yɛva yɛ ne ne yɛva yɛyɛ gyima, bɛmmaa yɛtɛnla ɛkɛ ne, ninyɛne bie yɛnwu kɛ bie ko aha la, ebie bɛaha ɛnwolɛ edwɛkɛ, bie bɛabɔ aholoba ne ɛkɛ mɔ, ɔnle aholoba asɛm o. Ɔnle aholoba asɛm. Yemɔti edwɛkɛ bie ninyɛne bie ɔwɔ ɛkɛ ne ɔngɔ boɛ a, ɔdi kɛ yɛka, ɛkɛ ne menga kɛ Jomoro. Firi tete Ɔdomankoma bɔ ada obi a mgbavolɛ mɔɔ de dɛbɛ nzo abɔ, ɛyɛ ale akyi, ɛnyɛ gyima ɛnyɛ, ɛnyɛ gyima ɛnyɛ, ɛnyɛ gyima ɛnyɛ. Nana, ɛyi, Nana Akufo-Addo Dankwa. Ɛkɛ ne bɛfɛlɛ Nana, ɛyi, Nana Addo muane, mba, Nana Addo ne ala. Nana Addo muane mɔɔ kɛkala yɛ Ghana maanle kpanyinli mɔɔ de zolɛ la. Ɔdaye Nana Addo muane, aneɛ mɔɔ ɔ nee maanle mgbanyima bɛte, ɛka bɛte ɔ bo kpalɛ kpalɛ la, yemɔ a le ɛyi demonstration nee strike ne ɛkɛ mɔ. Because ɛka Ghana, sonla mɔɔ ɔdi demonstration nwo akpɛtɛnle. Sonla mɔɔ demonstration yeyɛ dedee mɔɔ ɔle kɛ ɔle soldier, kɛkala ɛnee yɛ nu a general a, yɛbava yɛamaa Nana Addo. Because ɔze kɛ zɔhane aneɛ ne. Yemɔ yɛ maanle mgbanyima mɔɔ bɛte a. Yemɔ yɛ maanle mgbanyima mɔɔ bɛte a, stage demonstrations dɔɔnwo ne a mɔɔ, mebakpondɛ na mava bie meamaa bɛ. Yemɔti Jɔmɔlɔ mgbavolɛ, bɛdabɛ kpɛsi bɛte bɛ nwo bɛgua azo, ɔle Yɛvɛ demonstration yɛɛ bɛbava bɛaya. Na Yɛvɛ demonstration mɔɔ bɛbava bɛayɛ la, mgbavolɛ mɔ se bɛvɛ. Bɛvɛ. Ɔboalekɛ, ɛyi, me kpanyinli bie hanle, ɔse nyane yɛ nyane, na mɔɔ nyane kyi, ɔyɛ nyane, ɔtra nyane kpole. Sɛ bɛmia bɛ nwo a, Nzema yɛmia yɛ nwo a, ɛbayɛ kɛ Cameroon ma mɔɔ francophone, sɛ bɛla mɔɔ Cameroon la. Gold, ɛyi, oil ne vinde bɛ azɛlɛ ne azo la, kɛkala, ɛyi, airport mɔɔ wɔ ɛkɛ la bɛ close. Bɛhɔzi airport wɔ bɛ francophone side ne, bɛtwe nwole ne wɔ anglophone side, bɛva bɛhɔ francophone. Debie kpalɛ biala ne ɛhane ala yɛɛ bɛlɛyɛ ye a. Na oil mɔɔ bɛlɛtu wɔ ɛkɛ la, nwole ninyɛne mɔɔ ɔlɛba, anwoma ne mɔɔ bɛlɛdie bɛahɔ bɛ nu la, ɔyɛ wula, ɔka nwane mɔ? Yemɔti mgbavolɛ mɔ se bɛvɛ. Bɛvɛ demonstration, yemɔ ɛlɛba aba azo a, na mgbavolɛ mɔ ɛlɛyɛ a. Ɛnee bɛvɛ demonstration mɔɔ krɔnkrɔn bɛtu bɛ nwo bɛazi ɛkɛ la, bɛhyia nzule. Bɛhyia ninyɛne ninyɛne mɔɔ bɛbava bɛaba anwo. Yemɔti sɛ Yɛvɛ demonstration, ɛkpondɛ kɛ ɛboa. Sɛ ɛbadɔ nzule one crate, sɛ two crate, sɛ ɛba, the meat pie bie wɔamaa, bie wɔamaa snacks ne ka mɔ. Sɛ ɛkpondɛ Nzema maanle ne boɛ. Na ɛnee ɛleka mɔɔ yɛdwu la, yɛha bie dedee a, ɛnee a, sometimes, tɛ kɛ, bie wɔ ɛkɛ a MP ma mɔɔ bɛkɔ a bɛndendɛ. Bie wɔ ɛkɛ a ɛnee tɛ time muala a le kɛ ɛde bɛhɔ house kɛ na ɛlɛtendɛ, yɛnwu kɛ ɛtendɛ a. Sometimes bɛ lobby, bɛyɛ ninyɛne dɔɔnwo ne underground, bie wɔ ɛkɛ a yɛnnwu ye. But some MP ne bɛhɔ dedee na sɛ aneɛ ko ne ɛndie, na ɔka ade ne menli mɔɔ ɛha bɛ nwo guagua azo a, bɛnwu kɛ no, ɛyɛ zɔ a bɔbɔ bɛboa MP ne push yɛ agenda ne. Because yɛdendɛ yɛ nzo abo yɛvɛ dahuu biala, yemɔti this time yɛse Yɛvɛ demonstration mɔɔ yɛbayɛ a, very peaceful, ɔnle debie biala yɛyɛ ye a. Yemɔti ɛkpondɛ kɛ ɛsponsor, ɛkpondɛ kɛ ɛboa, sɛ ɛbadɔ, ɛyi, kɛmɔ numa meha la, ɛkpondɛ kɛ ɛmaa bɛ nzule, snack, ninyɛne ngyikyi a, you are more than welcome. Hit me up wɔ Nzemama page ɛkɛ ne bie. Okay so, me deɛ, mede abrokyi. Mewɔ ɛkɛ, mewɔ Ghana, na kɛ Nzema mɔ nyia ade na mgbavolɛ mɔ bɛbayɛ la. Ɔnle debie mɔɔ bɛfa. Yɛka bɛnva, bɛnyɛ bɛntia awie biala, because yɛdendɛ dedee, yɛvɛ kɛkala ɛleka mɔɔ yɛdwu la mɛ, ɔmɔ a kɔsɔɔti ne, yɛlɛ right kɛ yɛzɔ ninyɛne ne, ɔmɔ a constitution wɔ nuhua, mɔɔ yɛlɛ process mɔɔ yɛfa zo la, ɔnle debie mɔɔ bɛyɛ bɛtia awie a. Aneɛ ne, sometimes, ɛyɛ debie, ɛyɛ deɛ ne na ɛka dedee na ɔnlie a, ɔdi kɛ ɛkɔ the next level. So aneɛ ala bɛyɛ, yemɔti kɛkala mɔɔ, yɛhɔ ɛwɔ July mɛ, but because of COVID-19 sɛmsɛm ne, ɔdi kɛ bɛyɛ wɔ next month, but kɛkala bɛ postpone ne, menwu time, time ne ba, mebava mado ɛkɛ ne. Yemɔti, mediema alɔvolɛma, there's a voice in numbers. Ɛdawɔ ne medame sɛ yɛka yɛ nwo yɛbɔ nu a, na yɛtendɛ a, ɔkɔ moa, ɔkɔ moa dɔɔnwo ne ala. Yemɔti yɛ voice ne yɛlɛ yɛ ne a, bɛmaa yɛ use yɛ ne, na yɛ use to our advantage, na yɛva yɛboa yɛ, yɛva yɛpush yɛ agenda. Because yɛhɔ yɛnrɛgyakyi debie a yɛnrɛgua mgbanyima mɔ anwo zo. Ninyɛne bie wɔ ɛkɛ ne yɛka dedee na bɛanyia. Ɔdi kɛ yɛdayɛ mɔ a na yɛfi yɛ nwo zo. Ɛkɛ ne mɔɔ, anoma mevɛlɛ awie. Honorable Ernest Kofi de FM zo. Bɛlɛbizebiza ye question, ɔlɛka Twi. Yɛɛ bɛrecord bɛrɛlɛ me. Yemɔ mese, why kɛ ɔlɛka Twi? Yemɔ mese, why kɛ ɔlɛka Twi? Bɛse FM ne, ahenle mɔɔ biza la, biza la Twi nu. Yemɔ mese na ahenle biza la Twi nu a, sɛ ɔbahola yeaye ɔ nloa Nzema. Na kɛmɔ ti bɛse FM stations mɔɔ wɔ Nzema la, employees mɔɔ bɛwɔ ɛkɛ la, about 70 to 80 percent of employees mɔ bɛnle Nzemama. Yemɔti bɛdabɛ dɔɔnwo ne a mɔɔ bɛyɛ gyima wɔ Nzema FMs mɔɔ bɛbuke, mɔɔ Nzemama bɛbuke wɔ FM, ɛbuke wɔ Nzema la. Menli dɔɔnwo ne a mɔɔ bɛyɛ gyima wɔ ɛkɛ la, bɛnle Nzemama. 70 to 80 percent of the workers are not Nzemas. Bɛle Nzandrɛma anaa bɛle Twima anaa. Why? Ɔkɛ kɛ Nzemama mɔɔ bɛyɛ gyima wɔ ɛkɛ la, mgbanyima mɔ, sɛ ɛyɛvolɛ ba a, kpanyinli badua ɛkɛ kɛ. Na ɔle Semanli deɛ a, o, sane bieko mebadua, sane bieko mebadua. Ɔle, yeka, ɔnle Nzema subane o. Ɔle subane mɔɔ wɔ Africa yɛ nwo. Ɔnle Nzema mɔti subane. Yemɔti Semanli buke gyima la, Semanli wɔ nu a, ɔnle kɛ ɔtreat ye boɛ, ɔbava ne gyɛne, sane ne ɔbadi ye sukua wɔ, sɛ kɛ ɔmɔ yɛ Semanli la, ɔyɛ kɛ ɔdie ye maa biala la, yemɔti o. So yekɛ deɛ ɔdua bie ɔdeɛ mɔɔ half bie. O, next month mava mazo ɔ zo. Nea, mewie sukulu ɛkɛ ne a, mrɛla mekɔ meyɛ gyima wɔ Yobo, Nzemama Rural Bank. Ɛkɛ ne a meyɛ gyima first. Ɛkɛ ne me full time gyima, ɛnee meyɛ gyima wɔ ɛkɛ la, kɔnɛ fla, ɛkɛ ne a meyɛ gyima first a. Nzandrɛ sɛ, Rural Bank sɛ ɛkɔ Nzandrɛ maanle nu Ashanti Region. Positions bie wɔ ɛkɛ ne a, bɛnva bɛmmaa ne gyɛne. Sɛ ɛnle Nzandrɛ paa, ɛnle Sandenli paa, ɛkɔ Wassa. Bɛlɛ positions bie wɔ ɛkɛ mɔɔ bɛnva bɛmmaa ne gyɛne, gyi sɛ ɛle Wassa anaa ɛle Sandenli. But unfortunately, Nzema, yɛmbu yɛ nwo. Semanli buke gyima la, ɛle Semanli na ɛlɛyɛ gyima wɔ ɛkɛ ne a, ɔbadendɛ yeahile wɔ anyhow. Ɔbava ne deɛ ne, yeapampa, yeatreat ye fine, wɔmɔ ɛle Semanli la ati. Ɔbadua ye akee siane bieko, ɛnze, deɛ ne Nzema mɔ ɛgyakyi. Kɔrale mɔɔ ɛnɛ FMs mɔɔ bɛwɔ Nzema la, 80 to 70 percent of the workers mɔɔ bɛnle Nzemama la, bɛlɛyɛ ne gyɛne na, yemɔ mehile bɛ la. Yemɔti mediema alɔvolɛ dahuu biala meka kɛ, yɛde ɛkɛ dedee, yɛannea ɛkɛ bie. Gyinabelɛ positions mgbole mɔɔ wɔ Nzema la kɔsɔɔti, ɔpɛ ye le nyɛvolɛ sa nu. Na ɔyɛ na melɛka, me mɔɔ mewɔ ɛkɛ ne a, ɛnee bɛse kɛ bie ɔkɔ wɔ asa adalɛ yɛɛ melɛba. Na saa Nyamenle amoa yɛ na yɛ muala yɛde ngoane nu a, meka bie ala, saa yɛangakyi yɛ adwenle, yɛangakyi yɛ subane a, bɛbanwu kɛ dehele mɔɔ hyɛ me gyinla kɛ me galama mmadalɛ ɔbara nuhua. Because kɛkala mɔɔ FM ma muala kɔsɔɔti ɛhɔyɛ Nzandrɛ nee Nvandema nee ɛka mɔ la, ɛyi, position bie wɔ ɛkɛ ne a, nwane a bava amaa yɛ a? Nwane a bava amaa yɛ a? Ava amaa gyima nyɛ, ne gyima dɔɔnwo ne a mɔɔ ɛyi. Me gɔnwo ko, that time me gɔnwo ko hɔle Wassa. Ɔgyakyi, ɛnee ɔwɔ Jɔmɔlɔ Rural Bank, yegyakyi yehɔ Wassa ne ɛhane. Position mɔɔ ɔdi kɛ bɛfa bɛmaa ne, Wassa ne bɛava bɛamaa. Me gɔnwo ko noko hɔle Nzandrɛ ne ɛhane. Ɔyɛ dedee, ɛnee ye gyima ne yɛ anwo, kɛzi mɔɔ ɔze gyima ne yɛ anwo, pɛ. Mɔɔ position a ɔdi kɛ bɛava bɛamaa, because ɔnle Sandenli. Ɛkɛ ne tɛ kɛ position kpole, bɛava bie ɔkɛle branch manager. But position, head office paa, position kpole mɔɔ wɔ ɛkɛ la, bɛ reserve for Ashantis. Because Rural Bank bɛyɛ kɛ bɛfa bɛ menli mɔ na gyima ne sua zo. Nzema mgbavolɛ bɛse bɛnnyia gyima bɛnyɛ. Na bɛngola bɛnyɛ gyima wɔ ɛkɛ ne a. Ɛnee gyima mɔɔ bɛbuke wɔ Nzema azɛlɛ ne azo la, duzu mɔɔ bɛso yɛ Nzemama bɛnyia le wɔ zo la. Kɛkala ɛbahɔ ɛyi, FM bie ɔbale boni saa, New Day mɔɔ bɛse bɛ close. Bɛse kumbie wɔ azulo ati ɛbahɔ ɛkɛ la, menli mɔɔ wɔ ɛkɛ la, FM menli 10 anuhua nsuu anzɛɛ anuhua mɔtwɛ ɛnle Nzemama, ɔkɛ kɛ Nzemama nwiɔ pɛ yɛɛ wɔ bɛ nu, gyima bɛbuke wɔ ɛkɛ, Nzemama yɛ nvasoɛ maa bɛ anɔ yɛ kɛkala ɔvɔ maa bɛ. Yemɔti mediema alɔvolɛma, yɛnlɛ hye bɔbɔ a yɛlɛ yɛ ne, bɛmaa yɛva yɛ ne ne, yɛva yɛdendɛ. Yɛva yɛ ne ne, yɛva yɛdendɛ. Ɛnee so, dendɛ la ne kɛkala ɛdawɔ ɛlɛ Facebook, ɛdawɔ kɔ zo na fa debie kɔ ɛlɛ. Ɛnee edwɛkɛ kɛkɛ, edwɛkɛ pɛ ne, anwoma nu ɛnee bɛ ne ɛlɛkɔ. Daba ne yɛɛ ɔdi kɛ kpɔ mɔdenle ala ɛkɔ FM station bie, ɛkɔ TV station bie nee ɛka mɔ. Ɛnɛ edwɛkɛ biala mɔɔ ɛbaha la, bɛsɔ nu ala bɛ nee ye ɛlɛkɔ. Yemɔti Yɛvɛ demonstration, Yɛvɛ demo ne ɔlɛba zolɛ. Saa ɛze kɛ wɔvɛ, ɛze kɛ Nzema yɛlɛka ɛ mɔɔ zinli a, fa ɛ nwo die nuhua na sponsor. Saa ɛnle Nzema mɔɔ ɛbahola wɔajoin ne a. Because ɔdi kɛ yɛtransport menli mɔɔ yɛkɔha fa sene, ɔ muala ɔle ezukoa asɛm. Kɛmɔ melɛka ye la, New Day FM, ɛbahɔ la, ɛyi, menli 10 anuhua mɔtwɛ bɛnle Nzemama. Noko saa menli tɛngi tɛngi tɛngi, yɛbuke gyima ne, yɛhɔle a na yɛrale. Bɛse bɛbuke gyima, ɛze kɛ so bɛbuke FM wɔ Nzema la, me diema bɛnyɛ gyima ye. Ɛbahɔ la diema, because menli mɔɔ hɔle a, yɛaha tua la basaa. Bɛlɛtua sandile, yɛ diema kɛmɔ le saa menli, saa sua azo. Sua azo, sua azo, bɛka nwo Nzema yɛanyɛ boa. Kpanyinli bie bɛli tane, ɛnee bɛfa bahɔ la, o, bɛgyakyi sua azo, sua azo. Ɛnee Kwame nwu kɛ awie bie bɛyɛ sua azo, dɛ tɛ, na ɔdaye noko dɛ hemɔ dɔlɛ ye bie, because Kwame yɛla bɛ ne hɔle a. Anwo ɔbayɛ debie ezukoa la yɛlɛ kɛ a, mɔɔ bɛbɛlɛ sua azo, sua azo, sua azo, sua azo. Yemɔ ala so. Yemɔti mediema alɔvolɛma, mangakye, mangyɛ, ɛnee agenda mɔɔ yɛyɛ ye, coronavirus, COVID-19. Yɛ diema Enoch, ɛva update ne ɛva ɛmaa yɛ. Nzema mɔ kɛzi mɔɔ ɔlɛkɔ ye la, yemɔ kɔsɔɔti ne, ɛde ne muhyia. Mengyinla ɛkɛ a, mengyinla kɛ mɛzi ɛkɛ ala. Na saa ne, mɔɔ dwane kyia sɛ pɛ yɛ nkola ne ahɔ. Mɔti mediema alɔvolɛma. Ɔdi kɛ yɛnea ninyɛne bie boɛ, because na ndɛ mɔɔ sɛ ɔdi agole yɛde sika mbɛdwa nanka. Nti, ɔdi kɛ yɛyɛ wild, ɛnee ɛvolɛ ye mɔmɔ. Ɛnee ɛvolɛ dɛ, bie a boys mɔɔ ɛlɛsu, yɛnyɛ gyima yɛnyɛ, yɛnyɛ gyima yɛnyɛ, kɔ Cameroon kɔ la, kakra mɔɔ bɛse bɛte bɛ nwo bɛakondɛ bɛ country la, Anglofoɔ mɔ a, bɛnyɛ bolo kɛ awie azo wɔ. Dɔne wɔ sua azo paa, kɛ nwo bɛlɛtu ɔyɛ wɔ ɛkɛ paa, debie a straight to Francophone side. Bɛkɔto bɛ ɛkɛ ne bɛyɛ ala bɛ. Mɔti kakra bɛyɛ wild, mɔɔ se bɛte bɛ nwo na nwane aboa ba. Bɛapa France, yemɔ adenle ɛha la. Bie a na adenle maa mɔɔ bɛ US yɛkɔ ɛnɛ. Bie a yɛ UN, bɛbanka bɛtɛte mɔɔ ɔkɔ zolɛ ba. Akɛde bɛ mɔɔ bɛ position mɔɔ bɛwɔ nwo ala. Gyi sɛ Nyamenle ne a, yɛzo yɛlie bɛ. Kakra bɛ nwo yɛ bɛ tuli kɛ bɛ menli ɛwu ala. Bɛkɛ no, cross border kɛ se, bɛkɛ wɔ siki asala, bɛkye bɛ du gyakɛ. Yɛ nwo. Ɔyɛ vɛlɛ, mediema alɔvolɛma. Ɔyɛ vɛlɛ soma na. Ɔyɛ noko dule ne ɔfa nzɛmesɛm ɔba ewulewule dɔɔnwo wɔ anwoma ne anu. Kɛ bie a ɔdi kɛ ɛnee bɛnwulɛ ati a, kɛ alɔ bɛse bɛnyia awulɛ ɛkɛ, wɔnyia awulɛ ɛkɛ. Ɔyɛ ne a, ɔnava so bɛ ne yɛnyia wɔ zo la. Ɛdeɛ. Ɛnee ɛvolɛ ye a mɔɔ yɛto la, video bɛnyɛ, yɛ bie a video nyi o. Bie a video, yemɔ dɛ bie a mɔɔ kɛ me diema. The only time, but kakra mekɛka, yemɔ kɔsɔɔti yɛze. Kakra mekɛka. Kakra mekɛka mɔɔ yɛwɔ nwo ala. Yemɔ yɛ, yemɔ ala. Okay, mava link ma send wɔ. Saa mefa link ne me send wɔ pɛ, bɛkɔ na bɛ click link ne azo, bɛava bɛahɔ Facebook. Kɛkala mekɛ ka mewɔ nwolɛ, mediema mraalɛ bɛlɛma, yemɔ a, ewiade kɛkala awie biala anwo hyia. Awie biala anwo hyia. Ɛkɛ bɔbɔ, maanle kpanyinli Trump, yehɔ yia Hispanic mma mɔɔ ɛlɛkpo bɛ aba so. So bɛyɛ deɛ bɛboa me ewiade, because kɛkala mekɛ ka bɛhyia bɛ, ɔhyia bɛ. Bɛ vote ne hyia, na mekɛ wɔnyinla kɔ bɔ bɛ aba so. Mekɛ ne a noko se bɛba bɛfa yilɛ, nyinla yilɛ bɛba so, a bɛzɛzɛ. Kɛkala mekɛ wɔ ɛdrɛ dwu zolɛ, wɔyia bɛ. So bɛyɛ deɛ bɛlɛboa bɛ, bɛmaa US maanle ne ahɔ zolɛ, bɛayɛ gyima ne kɛmɔ. Ɛkɛ, mekɛ ka, yeyɛ ka. Saa yeyɛ ka paa, wɔnwu wɔ value, wɔnwu wɔ worth paa, na bɛto yɛ bɛwie, bɛzɛkɛ nwolɛ na bɛaso wɔ ewiade. Mekɛ ka nu mɔɔ ewiade, awie biala anwo hyia. Because ɛdawɔ ɛlɛmɔ a bɔbɔ a, wɔ vote lɔko. Ɛdawɔ se ɛlɛnzo bie bɔbɔ a, ɛdawɔ vote lɔko. Yemɔ ati kɛkala mekɛ ka, ɔdi kɛ awie biala pregye, awie biala mɔɔ yɛkpondɛ la, yɛpregye yɛ sa bɛha. Bɛto yɛ bɛwie, gyɛsɛ 4 years bieko koraa na bɛbadogya, na nso na bɛahakye. Yemɔ ati maa medi ɛkɛ ano. Haha, this is Rich Streets Movement. Omar Rich is the lyrical gangster. Shout out to my Rich Streets gangsters. We no dey joke for here, oh. Our do is our do. Bɛyɛ bɛ nwo kɛ bɛnwu ye bɔbɔ kɛse yɛnale ye ni. Yɛnale ye ni. Bɛyɛ bɛ nwo kɛ bɛnwu ye bɔbɔ kɛse yɛnale ka yɛna. Yɛnale ka yɛna. Bɛyɛ bɛ nwo kɛ bɛnwu ye bɔbɔ kɛse yɛnyia nzule yɛ nu. Yɛnyia nzule yɛ nu. Bɛyɛ bɛ nwo kɛ bɛnwu ye bɔbɔ kɛse yɛnyia gyima yɛnyɛ. Yɛnyia gyima yɛnyɛ. Noko ɛdelɛ fɛ nwo adwenle yɛ me sɛ ɛlɛnwalɛ ɛlɛka o. Ɛlɛtwe wɔ yɛlɛ ne police ɛlɛha o. Noko yɛmɔ yɛse yɛnwu pili bɛlua kɛ ɛlea dunli kɛ mɔɔ yɛyale ye o. Ɛlɛfa nwo adwenle ɛlɛnwalɛ ɛlɛka o. Ɛlɛtwe wɔ yɛlɛ ne police ɛlɛha o. Noko yɛmɔ yɛse yɛnwu pili bɛlua kɛ ɛlea dunli kɛ mɔɔ yɛyale ye o. Yɛnwu pili bɔ mɔɔ yɛyale ye ya. Mɔɔ yɛyale ye ya. Mese yɛnwu pili bɔ mɔɔ yɛyale ye ya. Mɔɔ yɛyale ye o. Yɛnwu pili bɔ mɔɔ yɛyale ye ya. Mɔɔ yɛyale ye ya, mese yɛnwu pili bɔ mɔɔ yɛyale ye ya. Mɔɔ yɛyale ye o, bɛlie yɛ sɛ nɔnwo nunlia ko bɛmɔ alɛma. Yɛkakɛ yɛ ne bɛbɔ kpɔka ne bɛlɛ ne ɛhye ma. Ɔhale bɛ nwo me bɔbɔ a, na yɛnwu maa yɛya. Noko Nyamenle mɔɔ wɔ nwoma yɛmaa bɛ nsusulyɛ mɔɔ. Bɛlie yɛ sɛ nɔnwo nunlia ko bɛmɔ alɛma o. Yɛ Yeah. I'm alive. Like on beat. Let me take you to where I was born and bred. Came from the gutter, but I never wasted. My people are the most underrated. Our story has never been narrated. I got a whole lot to talk about. Nsɛm ne dɔɔso, mana no bɛboa m. Mose ma meyɛ emotional no, anhwɛ na mate nisuo kakra ba confound. Nineteen zero nine, wɔwoo ɔpaa bɛ ne bi. Ma me a ne ba ne ba papa bi. Mele na na Ghana so mu buroni no, papa bi bɛgye fa ho di. Mede ma nrɔ kakra ka ma adwadwa agole zile adwa ka ewie. Yɛsi agole kyi akpani. Kakra adwa ka bia ndani amu ɛyɛ awiareɛ. Yemɔti yɛasɛ pɛ yɛ nwane yɛkɔ. Hwɛ wo kurom, baabi ma wɔwoo no. Mose a ɔtaa agya hɔ kɔe, papa ma ɔta na ɔto. Kana no wa na wɔbɛyɛ no, wɔbɔ wɔ ho mmɔdzen dɛ wɔbɛyɛ bi, but obiara de kɔ n'enyim no, afɔre ni afoto pɛ dɛ ɔmu bu back. Where do you come from? Nyɛka ebia, nyɛka ebia. Hena na ɔtetee Ghana, wɔn atetele ya, wɔn atetele ya. My people are beautiful. Guess where I dey come from? Let me take you to my motherland. This is Nzema. Yeah. This is Nzema. This is Nzema. You are welcome to Nzema. This is Nzema. This is Nzema. This is Nzema. You are welcome to Nzema. Ɛha ɛba ha, ɔnyɛ rɛhye, obiara to no bala. Nzemanyi besiaba, ɔde preaching, no bleaching with the color. Ahoɔfɛ, ɔnyɛ abaze mpo, ahohwɛ sa me ayaba. Charlie, manhwɛ na baabi ma befiri ba no, afra ba mpo nna. Mo kurom obi ayɛ hustler, ɔnyi degree nso ɔyɛ doctor. Ɛha na rapper, ɔnyɛ cinema o, but ɔsɛ fam na hwɛ ne daa. Mo kurom ha na showbiz, bɔɔlbɔ ame na mobɔ free kick. Why the foreign player, wotua ne ka yɛ ne de, wɔma yɛ hwee. Bisuwa so Nyame ne yira yɛ. Yɛdɔn bi ti ahyɛrɛ deɛ. No kuma ɔbɛdwa so rɛ na ehwa yi drangran. Ɔbea ɔngakyeɛ. Tuma semani, mede me sua zo na mahayane, eh. Mema ato abo kezi ma de bi aka me fa bɛsa me si mo pore. Kezi mɔ me vinza ma me le finda ma ba kunda ka ba bolo ke me shine. Wɔdwo ka wɔyɛ na ma kɔgya mo ho ma sesɛ me ne nyɛ ne ma wɔn guy. Wɔkiri nye vi me sua zo ama ma wo kene ne le ka mɔ me fira. Masa forget na the whole Ghana me Jimmy Jackass wɔ barapa. Hey. Where do you come from? Nekevia, nekevia. Hena no tete Ghana, wana tete ya, wana tete ya. My people are beautiful. Me, yeah, but Musoma. I love you, I love you. Guess where I dey come from? Let me take you to my motherland. This is Nzema. Yeah. This is Nzema. This is Nzema. You are welcome to Nzemaland. This is Nzema. Yeah. This is Nzema. This is Nzema. You are welcome to Nzemaland. Yeah. Let's go. All right, yeah. For the B two. Roxy. I'm back to the game again. I want to tell you my testimony. Anywhere I go, I dey drop money. My enemies try to pull me down. Chineke, my Lord, my brother down. You will never, never let you not become my body, my redeemer. I have something to tell you. I love you, Baba, eh. You do so many things for me, oh. Baba, this is my mind, oh. Mm, now you too fine, oh. There's nothing to compare to you, oh. Oh, this is my testimony. When I don't get no money, nobody feel like nothing. And then they see can have my motor, but you won't come in your hand. So, so break in my body. Then I put some on my sleep. Leave me alone. This be my time of testimony. See my meeting many. Come to my home, this be the time we are talking money. So please, boys, do business. Father, we give you money. Testimony. We feel it. We feel it. And I was right. See, I always go praise and go do what you hide. It make I no reason my life too high. The mayor papa na funny and they drive. My life so sweet. The mayor so cool like the rice and the pork. Me I no go poor. Oluwa dey in front, Charlie, I be boss. The king of my fans, me I dey reign. They got me your more, Charlie, give that to God. Now my testimony, my testimony, go. It be Baba go make I dey chop for money. Yeah, my family, ah, hey. I don't. Ɛhɛe, mediema Enoch, ɛwɔ Nyaseɛ, ɛnɛ yɛba live broadcast ne ɛbɛra. Fa bie sɛ bɛmmoa de, mediema Thomas wɔ Dubai, mediema Mame Aba wɔ Holland, mediema Mame Evrɛ bɛyɛ aso ma koso bɛyɛ sɛ bɛbɛnwo. Bɛhyɛ na meba wɔ no no so sa, yɛnyɛ kɛ. Jerusalem ba ne di kunu, ebra wɔ ne hyɛ ne zɛlɛ de nyame nyina, nyame die, ɛyɛ yɛ mu wale. Belengbo ne zɛ yɛ wo bɛngwa yɛ ade, na ama yɛ kolie wɔ ba ne, yɛ yɛ dwi so a, so asambra te ne to ba yɛ asese, no way, yɛ nyame ngɛ yɛ. Sa Yɛmɛyɛ ɛmɛnyɛ duma, yɛmɛyɛ ɛmɛnyɛ ndabɔlɛ. Amaa wɔ nyunyu nyɛ nyɛmɛnyɛ wɔ sialɛ deɛ mɔ kyɛkyɛ. Yɛnga mɛngɛ yɛ. Wɔ mu deɛ ɛnga yɛ deɛ, ɛze deɛ ɛnga yɛ deɛ, na sɛ ɛwɛlɛ yɛ deɛ mɔ kwa. Ɛlɛsi deɛ ne ɛyɛ ladɛlɛ. Wanyɛ lɛti ɔnɛ kɛ bɛyɛ. Ɛlɛka dare nɔ amaa yɛayɛ nɔ halɛ, na wɔzɛkye mɛni mɔ a nɔ wɔ kɛ bɛboa nɔ kɔla dɔlɛ. Ei, sɔla. Ɛkpalɛ ti a ɛnga yɛ, ɛyalɛ ti ɛnga yɛ, angomedi ne ti a ɛnga yɛ, o mamɔ ne mɔ mazo ti ɛnga yɛ. Ninyɛne som Nyame kyila ne ninyɛne som na mɔ mɔde ne abo, ɛmɛlɛ bra ane a, ane abo a, ɛbama nwa hyere wɔ. Crystal Beach Best Show. Hello, sister, call the air. The friends find the D two. Biviti combo number one. Igani ame flow. Eh. This one wanna make it chin. If you know coming with the actually be. And we are four. It's on the man, eh. Mama, one or two, me go sign you, my islands, mama, eh. Ewele bia, wunu le t-shirt ya, mami, wa, mi, shun, bi, che, wa, o. Be, kura, mi, wi, ke, nde, nde, ana, wa, kale, le, ba, na. Emi, ya, ya, me, kunda, me, bu, wa, ke, sa, me, sa, ba, no, number. Sister, give me a number. Me, kunda, come in with the, with the, with the, sister, give me a number. Me, kunda, come in, wa, bon, come, with you. Sister, give me a number. Me, kunda, come in with the, with the, This area, oh yeah, that one kinda. Alongside Fingers, J Bezo, Entertainment. Kula bule, yeah, yeah. Kula bule, yeah, yeah. Oh no. Ah. Still the melody that kill you. See, love me one by one, one by one, baby, love me one by one, yeah. No, no, see, just the love, yeah. No, they want nobody, yeah. And, uh, baby, just the love me, yeah. No, they want nobody, yeah. And, uh, I don't ever want you to listen to bad man. Say I go play. Yeah. I know, I know I'm about to do the listen to people, eh. Say I go play you. Yeah, yeah, baby, baby, so me so. Run, I am there, sir. Yeah, we go go far. But all I got to a crime, you see, baby, so me so. Run, I am there, sir. This city, yeah. We go go far. But all I got to a crime, yeah. J P Boss. Roll it. Ɔdɔ kɔ na ɔdɔ wɔ ye mɔti ma check ba me lɛ me a check fa wɔ pɛ ya. Bonu na mba bu ya wɔ. Frɛ me na mba ye wɔ so. Tia me na mba de ɔbɔ. Bi ya gari a ide mɔ yale me asa na wɔ de mɔ lɛ nu ma solo nko. Ɔmɔ cheche ɛga shi de cheche me de. Ɔmɔ so me dwa do ba ne sa. Ah, ɔya wo da wan kana. Wɔ sa de nzema. One by one, baby, love me one by one. Yeah, no, no. See, just the love, yeah. No, they want the. This is it. Hey, people, yeah, yeah. Dirty boy, dirty boy, oh. Maniabo, maniabo. Every day, day, every day, I let go. We go, go higher. We go more fire. We, we go chop money. Yeah. So we go, go higher. We go more fire. We, we go chop money. Yeah. Forget the boy, forget the boy. Dirty boy, dirty boy. Maniabo, maniabo. Every day, day, every day, I let go. Forget the boy, forget the boy. Dirty boy, dirty boy. Yeah. Yeah. Minority always opposing the policy of the majority. Even though they know the policy is good. Divide, you can't be in a certain organization because your political party is not in power. We live in the same building, but it hasn't split into two sides. N P P and N D C, what the heck is that rally taking us to killing our vibes? Behind closed doors, they speak the truth. But in front of the press, they bless us with the lie. Oh my. Our forefathers started journey well, but your politicians now messing up the trail. So many natural resources here, but the cost of living is higher than Mount Everest. Fuel prices always increasing, but the salary is always static. When will the poor man ever rest? You guys, they see us like some underwear. How we never converse? It's about time we choose common sense over the level of formal education to be leaders of the country. Self-centered beings. Let the minister kick the bucket. There'll be a massive campaign about car accidents. But let the son of a poor man, a daughter of a charcoal seller, or the guy with no parents that has resolved the same incident as the politician, the so-called government will lay low. These politicians playing mind games with us, implementing their own policies before the interest of the people. Haha, this is Real Street Movement. Exclusive to H P T. Melody on the mix.